ཁྱེད་ཆོག་དེ་ལུ་དཔེ་མང་ལུ་ལ་འབྱུང་གི་སྦེ་ཞུ་ནི་ལགས། ཨེབ་ཆི་ཚུ་དེ་ཕར་ཞུ་ས་ཧ་ར་ཨེབ་དེ་གི་སྦེ་ཏེ། ད་ཧ་ར་དེ་སྦེ་འདུག། ཨ་ནཱ་མ་ཡིན་ལམ་དེ་ང་བཅས་ཡར་ལུ་འདི་ཚུ་ས་ལས་མ་འགྱོ་འདུག་ར། ལགས་སོ། ཏེ་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ལུ་ཏེ་དང་པ་ར་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་སྐུ་གཟུགས་བཟང་དང་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཞུ་གེ་ལགས། ད་ད་རེས་ང་བཅས་ཀྱི་དངོས་མཐོང་འགྲན་བསྡུར་གྱི་ལས་རིམ་འདི་དོན་ཚན་ག་ཅི་གི་ཐོག་ལས་ཕུལ་ནི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་ད་ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་ར་མཁྱེན་ཏེ་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ག་ནི་བ་ཏེ་ང་བཅས་ག་ར་ལུ་ཕན་པའི་གི་ཏེ་གནད་དོན་ཅིག་ཨིན་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ཡང་ག་ཅི་སྦེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་མ་གཞི་གི་འདས་པའི་གི་ལོ་ཚུ་ནང་ཡང་འདས་པའི་གི་གཞུང་ཚུ་གིས་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཏེ་ག་ནི་བ་ཏེ་གངས་རི་གིས་བསྐོར་བའི་གི་ཏེ་མཐའ་འཁོར་གནས་སྟངས་ལུ་བརྩི་མཐོང་བསྐྱེད་མི་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ཨིནམ། དེ་གི་ནང་ལས་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་བཙོག་རླུང་འདི་ཚུ་མར་ཕབ་འབད་ནི་ནང་ལུ་ཤུགས་བཏོན་མི་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ཨིནམ། ཏེ་རྒྱལ་སྤྱི་གི་ནང་ལུ་དཔེ་སྟོན་བཏུབ་པའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་གསལ་སྟོན་འབད་བཞིན་དུ་ར་ཏེ་ཕྱག་ལཱ་ཚུ་གནང་དང་གནང་བཞིན་དུ་ཡོད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ད་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ར་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་ནང་ལས་ཁྱིམ་ཚང་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་ནང་ལས་སྣུམ་འཁོར་ནང་འདྲེན་འབད་མི་གི་གྱངས་ཁ་ས་སྣུམ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་སྣུམ་འཁོར་འདི་ཚུ་ཏེ་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ཡར་སེང་འགྱོ་སྟེ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་དེ་གིས་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དེ་ནང་ལུ་བཙོག་རླུང་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཐོན་དོ་ག་དེ་གི་གནོད་པ་ག་དེ་སྦེ་བྱུང་དོ་ག་མཁྱེན་བཞིན་ དུ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་སྣུམ་འཁོར་འདི་ཚུ་ནང་འདྲེན་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཡར་དྲག་བཏང་ནི་དང་དར་ཁྱབ་བཏང་ནི་ནང་ལུ་གཙོ་བོ་བཏོན་ཡི་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིན་དེ་ག་ར་འབད་རུང་ད་མ་པ་སྤྱིར་བཏང་གི་མཁྱེན་དོ་འོང་ཏེ་དེ་གནམ་མེད་ས་མེད་གྲུབ་འབྲས་ཅན་ཅིག་དང་ཏེ་ཐོན་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཡང་མ་གོ་གནས་ཚུལ་ཡང་མ་གོ་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིན་དེ་ག་ར་འབད་རུང་ད་རེས་ཀྱི་ཐད་ཁར་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རུང་ར་ཏེ་བརྒྱུད་འབྲེལ་ལྷན་ཁག་གིས་ཏེ་གཙོ་བོ་བཏོན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ཏེ་སྣུམ་འཁོར་གྱི་ལས་འགུལ་ཟེར་མི་ཅིག་ཏེ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་འདི་ཚུ་ཏེ་ལོག་སྟེ་ར་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་དེ་ཤུགས་ཅིག་བཏོན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་གྲུབ་འབྲས་ཅན་ཅིག་སྦེ་བཟོ་ནི་ནང་ལུ་གཙོ་བཏོན་དོ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་དེའི་དམིགས་གཏད་ག་ཅི་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཨིན་ན་ཟེར། དེ་གི་ནང་ལས་དང་པ་ར་ཁོང་གི་དམིགས་གཏད་འདི་ང་བཅས་ར་གི་གླ་འཁོར་གཏང་མི་ཚུ་ཨིན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་གླ་འཁོར་གཏང་མི་ཚུ་གིས་ཡང་ཏེ་འདི་ལུ་ངོས་ལེན་དང་ཏེ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ཟེར་བའི་གི་དོན་ཚན་གྱི་ཐོག་ལུ་དང་དེ་གི་ནང་ལས་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་གཙོ་བོ་ཐིམ་ཕུག་ལུ་དམིགས་གཏད་བསྐྱེད་དགོ་མི་དང་དེ་གི་ནང་ལས་ཉེ་འདབས་ཀྱི་རྫོང་ཁག་ཚུ་ནང་ལུ་བསྐྱེད་དགོ་མི་ག་ཅི་ཨིན་ན། དེ་གི་ནང་ལས་ཏེ་རྒྱལ་ས་ལྟེ་བ་ཐིམ་ཕུག་ཁྲོམ་སྡེ་ནང་ལུ་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཏེ་ཁྲོམ་སྡེ་ཨིན་མས། ཁྲོམ་སྡེ་ནང་ལས་ཏེ་གཙོ་བོ་ཤུགས་བཏོན་མི་ཁྲོམ་དཔོན་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ནང་ལས་སྟབས་བདེ་མ་བདེཝ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་དེ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་མི་མང་ལུ་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཏེ་གསལ་ཏེ་གི་འདི་ལུ་ཏེ་ལས་རིམ་འདི་དེ་སྦེ་བརྩམས་ཏེ་ཡོདཔ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ཏེ་འགྲུལ་འཁོར་གྱི་སྐོར་ལས་ཏེ་དེ་སྦེ་ཕུལ་ནི་ཨིན་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རེས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞུ་བ་འབད་བཞིན་དུ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཁང་འདི་ནང་ལུ་དང་པ་ར་ཏེ་གློག་མེ་འགྲུལ་འཁོར་ལས་འགུལ་གྱི་ཏེ་ལས་འགུལ་འཛིན་སྐྱོང་པ་ཕུབ་རྒྱལ་མཚན་ནཱ་ཡོད་ཞུ་ནི། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་དེ་ལྟ་བུ་ནཱ་བུ་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞུ་བ་འབད་བཞིན་དུ་ཏེ་མི་སེར་ལུ་ཕན་ནི་མས་དོགས་སེལ་གནང་དགོ་ནི་མས་ཟེར་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་རྒྱལ་ས་ལྟེ་བ་གི་ཏེ་ཐིམ་ཕུག་ཁྲོམ་སྡེ་གི་ཁྲོམ་དཔོན་ཏེ་ཀུན་ལེགས་རྡོ་རྗེ་ནཱ་བྱོན་ཏེ་གི་སྦེ་ཡོད། ཏེ་དེ་བ་ལྷག་སྦེ་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་དམིགས་གཏད་འདི་དང་པ་ར་ཏེ་གླ་འཁོར་གཏང་མི་ཚུ་ཨིན་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་གླ་འཁོར་ཚོགས་པ་གི་ཁྲི་འཛིན་ཏེ་རིག་འཛིན་མཆོག་སྦེ་ནཱ་ཡོད་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ནཱ་གསུམ་ལུ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་གེ་ལགས། ལགས་སོ། དང་པ་ར་ད་ཅི་ང་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་ད་རེས་འགོ་དང་པ་འདི་མེན་པས། ཏེ་ཧེ་མ་ལས་ཏེ་ལཱ་འགོ་འདི་བརྩམས་ནུག། ཏེ་གྲུབ་འབྲས་འདི་མ་ཐོན་པས། ཨིན་དེ་ག་ར་འབད་རུང་ད་རེས་ལོག་སྟེ་ར་ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་གི་ཏེ་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་འགྲུལ་འཁོར་འདི་ནང་འདྲེན་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་དར་ཁྱབ་བཏང་ནི་ནང་ལུ་ཏེ་ལས་འགུལ་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་བཙུགས་དགོ་མི་འདི་ག་ཅི་ཨིན་ན་རྒྱབ་ཁུངས་ཅིག་དང་མི་མང་གི་ཁ་གོ་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་དང་པ་ར་ཏེ་ནཱ་ལས་འགུལ་འཛིན་སྐྱོང་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་མི་མང་ལུ་དེ་ཅིག་ཏེ་གསུང་གནང་ཞུ་གེ་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་དང་པ་ར་ཏེ་འབྲུག་གི་རྒྱང་བསྒྲགས་སྒྲིག་ཁང་ནང་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཏེ་གསུམ་ནང་ལུ་ཏེ་སྦུག་ན་འབྲེལ་གཏོགས་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་ནང་ལུ་སྦུག་ན་མི་འདི་ལུ་ཏེ་ག་ཅི་དེ་ཅིག་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་དེ་ནང་དེ་ཉིད་ལས་ད་རེས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་གི་ཏེ་ལས་རིམ་ཅིག་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་འབྲེལ་བ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཁོང་མི་ངོམ་བདུན་གྱི་ཏེ་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་གི་ལས་རིམ་ གྱི་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་འབྲེལ་གཏོགས་ཀྱི་གནད་དོན་འདི་གི་ཐོག་ལས་འབད་ཞིནམ་ད་བང་རྒྱུག་གི་ལས་རིམ་ཅིག་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྟེ་སྦེ་འདུག། ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ད་བཅའ་མར་གཏོགས་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་ཁོང་ཏེ་མཐར་འཁྱོལ་ཅན་སྦེ་གྲུབ་མི་འདི་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ཁོང་བདུན་ལུ་ཏེ་དང་པ་ར་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཡོད་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་ཉིན་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་ད་རེས་ཏེ་ནཱ་ང་བཅས་རྒྱང་བསྒྲགས་ནང་ལུ་ཏེ་འབོ་སྦེ་ཏེ་མི་མང་ལུ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་ལས་རིམ་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་པས། ཏེ་དེ་གི་སྐོར་ལས་ཏེ་ད་ང་བཅས་བརྒྱུད་འབྲེལ་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ལགས་ཏེ་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ཏེ་འགྲུལ་འཁོར་འདི་ག་ཅི་སྦེ་ཏེ་ཡར་རྒྱས་གཏང་དགོཔ་ཨིན་ན་གི་ཏེ་རྒྱབ་ཁུངས་དུམ་གྲ་ཅིག་ཏེ་ང་ར་འཛིན་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་འདི་ང་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དུམ་གྲ་ཅིག་གསལ་ཏེ་ཞུ་བ་ཅིན་ལགས། ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་ར་གི་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལགས་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ག་ཏེ་ར་འབད་དེ་འབད་རུང་ཏེ་ད་རེས་གདོང་ལེན་སྦོམ་ཤོས་ཅིག་འདི་ར་ཏེ་ང་བཅས་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་པས་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ད་ད་རེས་དཔེར་ན་ལུ་འབད་བ་ཅིན་དང་ཞག་ཅིག་ཁར་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ཡོངས་ཁྱབ་ཞལ་འཛོམས་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་གསུང་གྲོས་སྦོམ་ཤོས་ཅིག་འདི་ཏེ་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་གི་ཏེ་གནད་དོན་འདི་ འདི་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཨིན་པས། དེའི་ནང་དོན་ཉིད་ལས་ཏེ་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་སྦོམ་ཤོས་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་གི་ཏེ་དཀའ་ངལ་འདི་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་བྱུངམ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལགས་ཏེ་མང་ཤོས་ཤོས་ཅིག་ང་བཅས་ར་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ཏེ་ནག་རྫས་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་བྱུངམ་ཨིན་པས་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་མཁས་མཆོག་ཚུ་གིས་དེ་སྦེ་ཏེ་ངོས་འཛིན་གྲུབ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ད་རེས་ཏེ་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ཏེ་དཀའ་ངལ་སྦོམ་སྦེ་བྱུང་བའི་གི་ནམ་དུས་འདི་ནང་ལུ་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ལགས་ཏེ་ད་ཅི་ཁྱོད་ར་གིས་ཏེ་ནཱ་གསུངས་དོ་བཟུམ་ཨིན་པས། ཏེ་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་སྔོ་ལྗང་དང་ལྡན་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཡོདཔ་ད་ལུ་ད་རེས་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཏེ་ནག་རྫས་མ་པ་ལས་མེད་པའི་གི་ཀར་བོན་ནེ་གེ་ཊིབ་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་གནས་ཚད་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ངོས་འཛིན་གྲུབ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་རའི་གི་འབྲུག་ འབྲུག་པའི་མི་སེར་ཆ་ཁྱབ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་དཔའ་ཉམས་སྐྱེ་དགོ་པའི་གི་གཞི་ཅིག་སྦེ་ཏེ་གྱུར་ཏེ་ཡོད་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གི་ད་རེས་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་འགྲུལ་འཁོར་འདི་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་རྒྱ་སྐྱེད་གཏང་དགོཔ་ཨིན་ན་ཟེར་ཏེ་དེ་སྦེ་ཞུ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ལགས། ད་རེས་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཏེ་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མཐོང་སྣང་ལུ་ལགས་ཏེ་སྔོ་ལྗང་དང་ལྡན་པའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཏེ་ཀར་བོན་ནེ་གེ་ཊིབ་ཀྱི་སི་ཊེ་ཊས་འདི་ལགས་ཏེ་གནས་ཚད་འདི་ཡོདཔ་ད་ལུ་ད་རེས་ཀྱི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་གོང་འཕེལ་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་སྦེ་ལགས་འགྲུལ་འཁོར་འདི་ཚུ་ཏེ་ཉིནམ་གཅིག་བ་ཉིནམ་གཅིག་ལོ་གཅིག་བ་ལོ་གཅིག་གནམ་མེད་ས་མེད་མང་ཆེ་དྲགས་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་ཐོནམ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དུས་ཡུན་ཅིག་ཏེ་ལོ་15་དང་ལོ་10་དང་15་གི་ནང་འཁོད་ནང་ར་ ཏེ་ད་རེས་ཀྱི་ཏེ་ག་རི་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ཕོ་སིལ་ཕིའུལ་ཟེར་མས་ལགས། ད་རེས་པེ་ཊོལ་དང་ཌི་ཟེལ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ཏེ་ག་རི་ཆ་ཁྱབ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ནག་རྫས་འདི་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཏེ་ཀར་བོན་ནེ་གེ་ཊིབ་ཀྱི་ཏེ་གནས་ཚད་འདི་ནང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐོ་ཕོག་པའི་གི་ཏེ་ཉེན་ཁ་སྦོམ་སྦེ་ར་བྱུངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ལགས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་གདོང་ལེན་ཅིག་ ཏེ་འབད་ནི་གི་ཐབས་ཤེས་ཐབས་ལམ་སྟོན་དགོཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་ཏེ་གཞུང་གི་བཀའ་རྒྱ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་བརྒྱུད་འབྲེལ་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་འགྲུལ་འཁོར་ཏེ་ཡར་རྒྱས་གཏང་ནི་གི་ལས་འགུལ་ཅིག་བརྩམས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཡོད་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ཏེ་ལས་འགུལ་འདི་ཡང་ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཇེཕ་དང་UNDP་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གྱི་ཐོག་ལས་འབད་ཞིནམ་ད་ཏེ་ལོ་ངོ་གསུམ་ལོ་ངོ་གསུམ་གྱི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ཏེ་ནཱ་ཁྲོམ་ཚུ་ནང་ལུ་ལགས་ཐིམ་ཕུག་ཁྲོམ་ཁ་ལུ་ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ཊེག་སི་ལགས་ད་གླ་འཁོར་300་དེ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་འགྲུལ་འཁོར་ཏེ་བཟོ་ཞིནམ་ད་ལགས་ཨ་ནི་ལས་ཕར་བཏབ་སྟེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་གཞན་དང་གཞན་མི་གིས་ཡང་ཏེ་ནཱ་ལུ་ཏེ་གོ་ལེ་གོ་ལེ་འབད་ཞིནམ་ད་ ཏེ་ནཱ་ལུ་ཏེ་བསྐྱར་གསོ་འབད་ནི་གི་ཏེ་ལས་རིམ་ཨིན་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་མ་གཞི་གིས་ད་ལྟོ་ལས་འགུལ་འཛིན་སྐྱོང་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱབ་ཁུངས་ཀྱི་སྐོར་ལས་མདོར་བསྡུས་ཏེ་རུང་མི་མང་ལུ་ཞུ་གནང་སྟེ་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཧེ་མ་མ་འབད་བའི་གི་ལཱ་ཅིག་མེན་པས་ཟེར་མི་ད་ཅི་རེ་ཞུ་ཡི། ཏེ་འདི་ཚུ་ཞིབ་འཚོལ་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ད་རེས་ཀྱི་འདི་གྲུབ་འབྲས་ག་དེ་སྦེ་ཐོན་འོང་གི་སྐོར་ལས་ང་ད་མ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ཅི་ནཱ་ཁྲོམ་སྡེ་གི་ཁ་ཐུག་ལུ་འབདཝ་ད་ལུ་ཁྲོམ་དཔོན་གྱིས་ལགས་ད་སྤྱིར་བཏང་ཚར་གྱི་འབག་དགོཔ་འདི་ད་གཞུང་ཨིན་ན་འགྲུལ་འགྲུལ་ལྷན་ཁག་ཨིན་ན་ང་ཞུ་ནི་མི་ཤེས། ཏེ་ནཱ་བུ་གི་ཁྲོམ་སྡེ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་ཏེ་ཐིམ་ཕུག་ཁྲོམ་སྡེ་སྔོ་ལྗང་དང་ལྡན་པའི་བཟོ་ནི་ཟེར་བའི་གི་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཀྱི་ཏེ་པར་རིས་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ཚུ་ནང་ལུ་བཀྲམ་སྤེལ་འབད་མི་དང་ལྟ་བ་འབད་བ་ཅིན་གནམ་མེད་ས་མེད་མཛེས་ཏོག་ཏོ་འཇའ་ཆི་ཆི་སྦེ་མཐོང་པས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་དེ་བཟུམ་མའི་གི་བཙོག་རླུང་ཐོན་དོ་ཡོད་པའི་གི་རྒྱལ་ས་ལྟེ་བ་ཨིནམ་ཡང་ཁྲོམ་སྡེ་གིས་མཁྱེན་བཞིན་དུ་ར་ཏེ་འདི་ནང་ཁྲོམ་སྡེ་ཡིག་ཚང་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་སྣུམ་འཁོར་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་མི་མང་སྐྱེལ་འདྲེན་གྱི་འགྲུལ་འཁོར་འདི་ཚུ་ཡང་ཅིག་མ་མཇལ་ལགས། ཨ་ནི་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཟེར་མི་ཅིག་དང་པ་ལགས། ལགས། ད་ཡང་བསྐྱར་དུ་ང་ར་ལུ་གོ་སྐབས་གནང་མི་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཁྲོམ་སྡེ་ནང་ལུ་ད་ང་གིས་ལཱ་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ལོ་དགུ་ལང་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་བཅས་ལོ་ཐེངས་དང་པ་གི་སྐབས་ལུ་ད་2012་དང་13་གྱི་སྐབས་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དེ་ནང་ལུ་ད་ནི་གློག་མེ་གི་ཏེ་སྣུམ་འཁོར་འདི་ཚུ་དང་པ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཐོན་མི་ག་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ཁྲོམ་གྱི་ཡིག་ཚང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དཔེ་ཅིག་སྟོན་གེ་ཟེར། ད་དེ་ང་བཅས་ཀྱིས་དཔེ་སྟོན་པ་ཅིན་གཞན་གྱིས་ཆ་བཞག་འོང་། གཞན་གྱིས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་འབད་འོང་ཟེར་ཞིནམ་ད་ཏེ་ཨ་ནི་གློག་མེ་གི་སྣུམ་འཁོར་དང་པ་ཐོན་མི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཡུདཔ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་སྣུམ་འཁོར་ལྔ་ཉོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ཏེ་གོང་ཡང་ནཱ་ཚུན་ཚོད་ར་ཡང་མེན་པས། ཏེ་ང་འབད་བ་ཅིན་འབུམ་ལྔ་དང་དྲུག་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཉོ་ཞིནམ་ད་ཏེ་ལཱ་བཀོལ་ཡི་ལགས། ད་སྣུམ་འཁོར་འདི་ཡང་ཆུང་ཀུ་ཨིན་མས། ད་གཞི་དེ་ཅིག་འདི་ཏེ་ཡུདཔ་ཅིག་གདོང་ཁ་ལུ་མི་གཉིས་སྡོད་པ་ཅིན་རྒྱབ་ཁར་ཡུདཔ་ཅིག་ཨ་ལུ་གཉིས་དེ་ཅིག་ཨེ་ཏ་རྐྱབ་ཤོང་མི་གི་ཏེ་སྣུམ་འཁོར་འདི་ ང་བཅས་ཀྱིས་བཞི་ཉོ་ཡི། ལགས། ཏེ་དེ་ལས་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་ནཱ་ལུ་བཟོ་བཟོཝ་ཨིན་ཟེར་མི་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་སྣུམ་འཁོར་ལྔ་ཉོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་འདི་ཏེ་ལཱ་བཀོལ་ཏེ་གིས་སྦེ་བལྟཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཁེ་ཕན་སྦོམ་སྦེ་ར་འཇལ་ཡི་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་མར་ཁྲོམ་སྡེ་ནང་ལུ་ལཱ་འབད་མི་འགོ་དཔོན་འདི་ཚུ་ཡང་ཞོར་ལས་མར་ལུ་ཨིན་སི་པེག་ཊར་འདི་ཚུ་ཕར་དང་ཚུར་འགྱོ་དགོཔ་འབདཝ་ད་ལུ་མངམ་ཅིག་ཁོང་གིས་འདི་ཚུ་ལཱ་བཀོལ་ཡི། ད་བཀོལཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནཱ་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཅིག་ག་ཅི་ཐོན་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་སྣུམ་འཁོར་འདི་ཉོ་བཙུགས་བཞག་ བཀོལ་མི་འདི་ཁག་ལེ་ཤ་སྦེ། ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་དེད་གཡོགཔ་རེ་རེ་བཙུགས་གེ་ཟེར་བ་ན་ཏེ་དེད་གཡོགཔ་བཙུགས་པ་ཅིན་ཏེ་མི་གཅིག་ལས་བརྒལ་ར་མི་ཐེག་པས། ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་ཨིན་སི་པེག་ཊར་འབད་རུང་ས་གོ་ནང་འགྱོ་མི་གི་དོན་ལུ་སྦེ་ཏེ་གཅིག་བཞག་འབདཝ་ད་ལུ་ཁྲེ་ཁྲེ་གཅིག་གིས་བཏང་ཁྲེ་ཁྲེ་གཞན་མི་འདི་གིས་བཏང་། ཏེ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ཨ་ནི་བེ་ཊ་རི་ཟེར་སླབ་ཨིན་མས། ལྟོ་འདི་ཏེ་དུས་ཚོད་ཁར་ལུ་ཅཱརཇ་རྐྱབ་ཨིན་ན་མ་རྐྱབ་ཨིན་ན་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མ་བལྟ། ཏེ་དེ་ལས་ཕར་ལྟོ་ནང་ལུ་ཆུ་རྫོགས་པས་ན་མ་རྫོགས་པས་ན་དེ་ཚུ་ཡང་མ་བལྟ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ། ཏེ་ཨིན་རུང་ར་ཨ་ནི་སྣུམ་འཁོར་འདི་གིས་ལོ་བཞི་དང་ལྔ་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་བཅོ་བཏུབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིན། ཏེ་དེ་གི་ཤུལ་ལས་འདི་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་དོ་རུང་ལོག་བཟོ་དགོ་པས་ཟེར་འབད་བའི་སྒང་ལས་ད་ཨ་ནི་འཕྲུལ་མི་གི་ལྟོ་འདི་དང་བེ་ཊ་རི་འདི་ཏེ་ཁག་ལེ་ཤ་ཡོདཔ་ལས་ཏེ་འདི་གསརཔ་བཙུགས་དགོ་པ་ཅིན་དོ་རུང་འབུམ་གཉིས་དེ་ཅིག་འགྱོ་ནི་མས་ཟེར། ད་དེ་སྦེ་ར་ཨིན་པ་ཅིན་ད་འདི་མཚམས་འཇོག་ཅིག་སྦེ་བཞག་ད་པ་ཅིན་དྲག་ནི་མས། ད་ལོ་ཤུལ་ལས་ཕར་ལུ་ཏེ་དེ་བ་ཡང་དྲགཔ་སྦེ་ལེགས་ཤོམ་ཐོན་པ་ཅིན་ང་བཅས་གོ་སྐབས་ལེན་གེ་ཟེར། ཨིན། ཙང་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ང་རའི་གློག་མེ་གི་བཟོ་རིག་པ་ཨིན་ལགས། དེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་བཅོ་དགོ། ལག་ལེན་འཐབ་དགོ། ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་གློག་མེ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ང་བཅས་ར་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ས་ཨིན། འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་གློག་མེ་མང་ཤོས་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་སེར་མོ་མེ་བཏང་ཞིནམ་ད་སྦེ་དུ་པ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཏང་སྟེ་གི་སྦེ་གློག་མེ་བཟོཝ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་དེ་མེན། ག་ར་གཙང་ཆུ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཨིན། གློག་མེ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གཙང་ཏོག་ཏོ་སྦེ་བཟོ་བའི་གི་ས་གོ་ནང་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་སྣུམ་འཁོར་འདི་ཚུ་ཡང་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་བཅོ་ཚུགསཔ་བཟོ་ནི། དུ་པ་ཐོན་ནི་མེདཔ་སྦེ་བཟོ་ཚུགས་པའི་གི་གནས་སྟངས་ཨིན་པ་ཅིན་ཏེ་དེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་ར་ཕུལ་དགོ། འབད་ར་འབད་དགོ་ཟེར་མི་ཅིག་ཏེ་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་མཁྱེན་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ཁྲོམ་སྡེ་ཡིག་ཚང་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་ད་མ་འབདཝ་མེན། ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ཕྱག་ཞུ་ནི། ད་ནཱ་ལས་ཕར་འབད་དེ་འབད་རུང་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དེ་སྦེ་མཛད་གནངམ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཁྲོམ་སྡེ་ནང་ལུ་ཡང་སྣུམ་འཁོར་བཞི་ལྔ་ཅིག་ད་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་ཚུགས་ཏེ་འབད་རུང་ང་བཅས་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཨིན། ང་བཅས་ལུ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་མཁོ་ར་མཁོ་ཡི་ཟེར། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཡུལ་ས་གོ་ཁྲོམ་གྱི་ནང་ན་རྐྱངམ་ཅིག་འགྱོ་དགོ་འདི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐག་རིང་སར་འགྱོ་དགོཔ་མེད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་སྟབས་བདེ་ནི་མས་ཟེར་མི་ཅིག་ང་བཅས་གཞུང་ལུ་ཡང་ཞུ་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་ཅི་ད་ལྟོ་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ཀྱིས་མཁྱེན་དགོཔ་འདི་ཅི་རོགས་ནཱ་ལས་རིམ་ལས་འགུལ་འཛིན་སྐྱོང་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱབ་ཁུངས་འདི་ཞུ་སྟེ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ཧེ་མ་གི་འདས་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་མ་སླབ་ད་ལྟོ་གི་ཏེ་ལོ་རྒྱུས་སླབ་ད་ལུ་ཏེ་མ་འོངས་པའི་གི་གནས་སྟངས་ག་དེ་སྦེ་ཤར་འོང་ག་མི་ཧ་མི་གོ་ནི་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ནཱ་གླ་འཁོར་ཚོགས་པ་ལུ་ཡང་དེ་སྦེ་ར་ཞུ་དགོ་ནི་མས་ལགས། ད་2013་དང་14་ནང་ལུ་ཏེ་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ཏེ་ད་རེས་འགོ་དང་པ་མེན་པས། ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་ནི་སཱན་ཟེར་མི་དང་ཏེ་མ་ཧིན་དྲ་ཟེར་མི་གི་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ཏེ་ང་བཅས་རའི་གི་ཏེ་གློག་མེ་གི་ཏེ་སྒྲིག་འཁོར་འདི་ཏེ་ནཱ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་མིང་གཏམ་ཅན་ཅིག་སྦེ་ར་ཏེ་སྒོ་འབྱེད་མཛད་ས་ལས་མཛད། ཏེ་གསུང་བཤད་གནང་ས་ལས་གནང་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་གླ་འཁོར་བཏང་མི་འདི་ཚུ་གིས་ག་ཅི་སྦེ་དང་འདོད་ཅིག་མ་བསྐྱེད་པའི་ཨིན་ན་ཟེར་མི་ཅིག་ད་ཧེ་མ་གི་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་དང་པ་ར་ལགས། ལགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། དང་པ་ར་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་དེ་བཟུམ་མའི་གི་གོ་སྐབས་གནང་མི་འདི་ལུ་ཏེ་ག་ནི་བ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཐད་ཀར་དུ་ཏེ་ད་དྲི་བ་གི་ལན་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ང་གིས་ཞུ་བ་ཅིན་ལགས། མ་པ་ཨིན་ནི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ཨི་བི་བེ་ཀལ་ཟེར་གྱི་ནང་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཏེ་གློག་མེ་གི་ཏེ་སྣུམ་འཁོར་འདི་ཨིན་མས་ལགས། འདི་ད་2014ལས་ར་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་ཏེ་འོང་སྟེ་གི་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཨིནམ་ད་ལུ་ད་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་ད་འདི་ཁར་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཡར་སོང་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་དང་པ་ང་བཅས་ནཱ་གློག་མེ་གི་ ཏེ་སྣུམ་འཁོར་འདི་ཚུ་འདི་ཏེ་དང་པ་ར་རོགས་སེ་ཀེནཌ་ཧེནཌ་ཟེར་ཧེ་མ་ཕར་ལས་ཏེ་ད་ལག་ལེན་འཐབ་ཞིནམ་ད། ཏེ་དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་འབྲུག་ལུ་ཏེ་ཨིམ་པོརཊ་འབད་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་མ་པ་འདི་ཏེ་ཕར་མ་དགོ་པར་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་ཏེ་ལས་ལེནམ་འདི་རྩ་དང་པོ་ལས་ར་མེན་པས་ལགས། ད་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་ཉོ་མི་འདི་ཚུ་ཏི་རུ་ཨ་ཙི་ཉུང་སུ་ཅིག་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་འདི་ཁེ་ཕན་འདི་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ཟེར་ལྟ་རྟོག་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ཡར་ལས་ཏེ་དེ་སྦེ་འབག་འོངམ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་དེ་སྦེ་ཚོར་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨིནམ་ད་ལུ་ད་མང་ཤོས་འདི་ག་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་གླ་འཁོར་གྱི་ཏེ་མ་ཉོཝ་འདི་མེན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས་ལགས། ཁོང་ང་འབྲུག་དེམ་ཅིག་གིས་ཏེ་འདི་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཁོང་གིས་སྤྲོ་བ་ཅིག་ཡང་བསྐྱེད་སྦེ་ཏེ་ཉོ་བའི་སྒང་ལས་ད་ག་ར་ལུ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ད་རྐྱེན་མ་ཕོག་པས་ལགས། ཨིན་དེ་འབད་རུང་ཁོང་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ཀྱིས་ཏེ་ནཱ་ལས་ཡར་རྡོ་ཆུ་ལ་འགྱོ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ལམ་ཁ་ལུ་མེདཔ་ཏེ་བེ་ཊ་རི་གི་ད་ལྟོ་ཟེར་མི་སྨོ་ལགས། ད་ལྟོ་གིས་ཏེ་ཡར་བདའ་མ་ཟུན་འབདཝ་ད་ལུ་ད་འདི་གིས་ད་མི་གཅིག་དང་གཉིས་ལུ་ཏེ་ད་འུར་སྒྲ་འཐབ་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ག་རི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་སྒོ་ཅིག་མི་ཕྱེ་ནི་མས་ཟེར། ད་ལོ་འདི་ག་ཅི་འབད་རུང་ཆུང་ཀུ་ཅིག་གི་སྦོམ་སྦེ་བཟོ་བཏངམ་མས་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་ནང་དོན་ཉིད་ལས་ང་བཅས་ཏེ་གླ་འཁོར་བཏང་མི་ནང་ལུ་འདི་ཆུང་ཀུ་ཅིག་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་དར་ཁྱབ་འགྱོ་ནི་འདི་ཏེ་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ས་ར་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ལོ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་གིས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་དར་ཁྱབ་འགྱོ་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་མི་གཅིག་གིས་གཅིག་ཏེ་འདི་དོགས་པ་གུ་བསྐྱེད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་མ་ཉོ་བར་སྦེ་སྡོད་མི་འདི་འདི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས་ལགས། ཨིན་དེ་འབད་རུང་ཏེ་ད་ལས་ཕར་འདི་ཏེ་རོགས་ནཱ་ད་གསར་བུ་དང་ཏེ་དྲག་ཤོས་བུ་གིས་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཞིབ་འཚོལ་འབད་ཞིནམ་ད་ད་ཁོང་ད་མར་ག་རི་བཀྲམ་སྤེལ་འབད་མི་ཁོང་བཞི་ཨིན་ན་ཅིག་བཙག་འཐུ་འབད་དེ་གི་སྦེ་ད་གཅིག་གུ་མེནམ་འབད་ཞིནམ་ད་ཁོང་བཞི་གིས་ ད་སྤུས་ཚད་དང་ལྡནམ་སྦེ་ར་ལགས། དེའི་ཐོག་ཁ་ལུ་ཏེ་ཧེ་མ་བཟུམ་སྦེ་ད་འུར་སྒྲ་དང་དེ་ལས་ད་གཏམ་ངན་པ་དར་ཁྱབ་མ་འགྱོ་ནི་གི་དོན་ལས་སྦེ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་དེ་འབད་རུང་ད་ཕར་འགྱོ་ནི་གི་ད་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ཟེར་མི་སྨོ་ལགས། ད་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ཨ་ཙི་ཙི་མང་སུ་ཅིག་སྦེ་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞུ་བ་དེ་སྦེ་ར་ཕུལ་ཏེ་ཡི་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་ན་གནད་ཏིག་ཏེ་གླ་འཁོར་བཏང་མི་འདི་མི་ངོམ་ང་བཅས་ཨིན་མས་ལགས། ད་ང་ར་འབད་དེ་འབད་རུང་གླ་འཁོར་བཏང་སྟེ་གི་ར་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ཐིམ་ཕུག་ལུ་ག་དེམ་ཅིག་མི་བཏང་ཟེར་རུང་ཉིནམ་གཅིག་ནང་ལུ་ཏེ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་250འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་བཏང་སྟེ་གི་སྦེ་ར་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལགས་ཧེ་མ་གི་སྣུམ་འཁོར་འདི་ཚུ་གི་འདི་60 80དེ་ལས་120ཙམ་ཅིག་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་ཐད་ཀར་དུ་སྦེ་ར་ང་བཅས་ལག་ལེན་འཐབ་པའི་སྒང་ལས་ཏེ་འདི་གིས་དེ་ཅིག་བྱིན་མི་བཏུབ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ལཱ་འདི་འབད་དགོ་པས། ཏེ་འཚོ་བ་འདི་ལུ་བརྟེན་དགོ་པས་སྦེ། ཏེ་ཕར་ཅརཇ་འབད་དེ་འབད་སྒང་ལས་ཏེ་རང་ལུ་ཏི་རུ་འོག་འབབ་སྟེ་ཏེ་འདི་གིས་སྦེ་ཨ་ཙི་ཏེ་ང་བཅས་ལུ་ད་ཐོ་ཕོག་མས་མནོ་སྟེ་གི་སྦེ་ད་སྤུས་ཚད་དང་ལྡནམ་སྦེ་ར་ཏེ་ང་བཅས་དགོ་པས་ཏེ་ཞུ་བ་ཕུལ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཏེ་རོགས་ད་ཡར་ལས་ཁུངས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཡང་ཏེ་སྤུས་ཚད་དང་ལྡནམ་སྦེ་ར་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ལུ་གནང་ནི་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་ར་ཐག་བཅད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། ལགས། ལགས། དེ་དང་འབྲེལ་ཏེ་གི་སྦེ་ད་པ་མ་བཀྲམ་སྤེལ་ནང་འདྲེན་འབད་དེ་གི་སྦེ་བཀྲམ་སྤེལ་འབད་མི་ཐད་ཁར་ང་ལྟ་མ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ར་ཞུ་གེ་ཞུ་ནི་ལགས། ཅིག་ནཱ་ད་རུང་འཛིན་སྐྱོང་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཅིག་ཞུ་དགོ་ནི་ལགས། ཅིག་ནཱ་ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ད་རེས་རྒྱབ་ཁུངས་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་གསལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཞུ་སྟེ། ད་ལྟོ་ར་ལག་པ་དང་པ་མེན་པས་ཧེ་མ་ལས་ར་འདུག། འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་གྲུབ་འབྲས་མ་ཐོན་པ་ག། ད་ལས་འགུལ་ཟེར་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་ག་ར་གྲོས་བསྟུན་མཛད་དགོ་པས་ལགས། མཉམ་འབྲེལ་འབད་དགོ་པས་ལགས། ཞིབ་འཚོལ་འབད་དགོ་པས་ལགས། ད་ཧེ་མ་གི་འདི་ག་ཅི་སྦེ་གྲུབ་འབྲས་མ་ཐོན་པ་ག། ད་ད་རེས་ཀྱི་ལས་འགུལ་འདི་ཐད་པ་ར་གྲུབ་འབྲས་ཅིག་བྱུང་ག་ཟེར་ག་དེ་སྦེ་ཐུགས་བཞེད་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ད་ལས་འགུལ་འདི་བརྩམས་བརྩམསཔ་མས་པ་ལགས། ལགས་སོ། ད་སྔོན་མ་གི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་ད་རེས་འཕྲུལ་རིག་གསརཔ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེའི་སྒང་ལུ་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་གོ་རིམ་འཐབ་ནུག་ལགས། གནམ་ལོ་2011དེ་ཅིག་གི་ལོ་གྲངས་ལུ་ཏེ་ཨི་ཝི་ཨི་ནི་ཤི་ཊིབ་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ད་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ཏེ་འགྲུལ་འཁོར་ཏེ་གོང་འཕེལ་ཟེར་བའི་གི་ལས་རིམ་ཅིག་གི་ཐོག་ལུ་འབད་ཞིནམ་ཏེ་དེ་སྦེ་འགོ་བཙུགས་ནུག་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཨིན་རུང་དེའི་སྐབས་ལུ་ལགས། ང་བཅས་ར་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་འཕྲུལ་རིག་འདི་ཏེ་གོང་འཕེལ་བཏང་པའི་གི་དུས་ཚོད་ཅིག་ཨིན་མས་པ་ལགས། གསརཔ་ཅིག་ལགས། གསརཔ་ཅིག་འབད་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནེམ་ཅིག་གི་དུས་ཚོད་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྔོན་མ་མཐོང་ཡང་མ་མཐོང་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཧ་ལམ་ཅིག་གིས་འདི་གོ་ཡང་མ་གོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནེམ་ཅིག་འབད་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དེའི་སྐབས་ལུ་མི་སེར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ཊེཀ་ནོ་ལོ་ཇི་འདི་གུ་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་འཕྲུལ་རིག་འདི་གུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡིད་ཆེས་ད་ཡིད་དྲོངས་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ད་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་མ་འབད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ཏེ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་ཡང་མ་འབད་གོ། ཏེ་དེ་གུ་ལུ་སྔོན་མ་ལས་བྱུང་བྱུངམ་ཅིག་མེད་འབདཝ་ད་ལུ་མི་སེར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་སེམས་ལུ་དོགས་པ་ཏེ་དེ་སྦེ་བྱུང་ནུག་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་ནི་ལགས། དང་པ་ཅིག་ལགས། གཉིས་པ་ཅིག་ཟེརཝ་ད་ལུ་ད་འཕྲུལ་རིག་འདི་གིས་ལགས། ཏེ་ང་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་དེའི་སྐབས་ལུ་འགོ་ཐོག་པའི་སྐབས་ལུ་ལགས། ང་བཅས་ག་ཅི་ར་ཅ་ལ་ག་ཅི་ར་འབད་དེ་འབད་རུང་འགོ་ཐོག་ཐོན་པའི་སྐབས་ལུ་ལགས། དེ་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་གི་དཀའ་ངལ་དང་དེ་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་གི་གདོང་ལེན་ཅིག་ཏེ་འབྱུང་སྲིད་ལགས། ཏེ་ཨ་ནེ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་དེའི་སྐབས་ཀྱི་ཏེ་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ག་རི་ཆ་ཁྱབ་ལགས། གནམ་ལོ་2013དང་14ལས་བརྟེན་པའི་གི་ག་རི་ཆ་ཁྱབ་ད་དཔེར་ན་ང་བཅས་ར་གི་རེནཇ་ཟེརཝ་མས་ལགས། ཏེ་འཕྲུལ་དུ་བཅའ་སོ་ཚར་གཅིག་རྐྱབ་པའི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་ཀི་ལོ་མི་ཊར་འདི་130ཏེ་80 90དེ་ཅིག་མ་བྱུང་ནི་ལས་བརྟེན་ཏེ་ལགས། ཏེ་མི་སེར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཨའོ་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཕན་ཅིག་མི་ཐོགས་ནི་མས་ཟེར། ཏེ་དུས་གཏན་འཇགས་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་བཅའ་སོ་འབད་དེ་ཏེ་དུས་ཡུན་ལེ་ཤ་འགོར་ནི་ཨིན་པས་ཟེར་བའི་དོགས་པ་འདི་ཏེ་དེ་ལས་བཟའ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ཅི་ནཱ་ཏེག་སི་ཚོགས་པ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་ཨིན་མས། ཏེ་ཧ་ལམ་ཅིག་ཏེ་འདི་གིས་ཏེ་མེདཔ་མ་བཏང་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ཏེ་དེ་སྦེ་བྱུང་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ཏེ་ད་ད་རེས་ཀྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ནཱ་གིས་ཏེ་ད་འདི་གིས་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ཞིབ་འཚོལ་སོ་སོ་ག་དེ་སྦེ་འབད་ག་དེ་གི་གྲུབ་འབྲས་ཅན་ཅིག་སྦེ་བྱུང་ག་ཟེར་མི་འདི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་འདི་གི་ཐད་ཁར་ལུ་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ལགས། དང་པ་ཅིག་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ག་ཅི་མཁྱེན་དགོ་ཟེར་ཞུ་བ་ཅིན་ལགས། མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ག་ཏེ་ར་འབད་དེ་འབད་རུང་ཏེ་ད་འགྲུལ་འཁོར་འདི་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གི་འགྲུལ་བཅུད་འདི་ད་ཐད་རི་བ་རི་སྦེ་ངེས་ཏིག་སྦེ་ར་ཏེ་ད་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ཏེ་ལམ་ལུགས་འདི་གུ་ར་འགྱོ་ནི་ཨིན་པས་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ག་ར་གིས་མཁྱེན་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ཏེ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་ད་ཅི་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་རེས་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བའི་གི་དཀའ་ངལ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ལགས། རྒྱལ་ཁབ་མཐའ་དབུས་མེད་པའི་དབུ་ཁྲིདཔ་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ལགས། ཏེ་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཁས་ལེན་ཚར་ནུག་ལགས། ཏེ་དཔེར་ན་ལུ་ཡུ་རོབ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་གནམ་ལོ་2025གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ད་ཕོ་སིལ་ཕིའུལ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ག་རི་ཆ་ཁྱབ་ལགས། ད་འགྲུལ་འཁོར་ཆ་ཁྱབ་ཏེ་ཕེསི་ཨའུཊ་རྐྱབ་ནི་མས་ཟེར་ལགས། དེ་ཚུ་བསྡུ་ནི་ཨིན་པས་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་མང་ཆེ་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་ལགས། གནམ་ལོ་2030གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ད་པེ་ཊོལ་དང་ས་སྣུམ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ཏེ་ད་འགྲུལ་འཁོར་དེ་ཚུ་ག་ར་ཏེ་ད་ཏེ་བཀག་དམ་འབད་ནི་ཨིན་པས་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་ར་གི་ད་ཏེ་གནས་ཚུལ་ནང་ལས་མར་ལེ་ཤ་གོ་དོ། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གོང་འཕེལ་ལེ་ཤ་འགྱོ་དེས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ལགས། ཏེ་ག་ཅི་ཅིག་གི་ཐད་ལས་འབད་དེ་ལགས། ས་སྣུམ་གྱི་ནང་འདྲེན་ཅིག་འབད་དེ་འབད་རུང་རྒྱལ་ཁབ་ལ་ལས་ཏེ་རག་ལས་དགོ་པས། ཏེ་འཕྲུལ་རིག་བཟུམ་ཅིག་འབད་དེ་འབད་རུང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་རག་ལས་དགོཔ་ད་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ག་འབད་མི་འདི་གུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གོམ་པ་ཏེ་འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་འབད་ར་ཏེ་སྤོ་སྟེ་འགྱོ་དགོ་པའི་གི་ནམ་དུས་ནང་ལུ་ཏེ་ད་རེས་ཀྱི་ཏེ་ལས་འགུལ་འདི་གིས་འབད་ལགས། ཏེ་མི་སེར་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ལགས། དཔེ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་པའི་ལོཊ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་གི་ལས་རིམ་ཨིན། འདི་གི་ཐོག་ལས་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ད་ཅི་ཏེ་ཞིབ་འཚོལ་འདི་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་རྐྱབ་ཅི་ལགས། ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་རྐྱབ་མི་འདི་ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་ལུ་འཕྲུལ་རིག་གི་ཁྱད་ཆོས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉུང་ནུག་ལགས། ཨི་ལེག་ཊིག་གི་ཀར་གྱི་སྐོར་ལས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་རིས་ང་བཅས་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ལགས་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ལས་ཏེ་མཁས་མཆོག་འདི་ཚུ་ནཱ་ལུ་འབོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ལགས་ནི་སོ་ཞིབ་འཚོལ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་རྐྱབ་ཞིནམ་ད་ལགས་ཏེ་ད་རིས་ང་བཅས་ཀྱི་དམིགས་གཏད་འདི་ད་རིས་གླ་འཁོར་300ལུ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་གླ་འཁོར་300འདི་འབདཝ་ད་ལགས་ཉོ་མི་འདི་གླ་འཁོར་ཆ་ཁྱབ་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་གླ་འཁོར་ཆ་ཁྱབ་འབད་དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཁོང་དང་གཅིག་ཁར་བསྟུན་གྲོས་རྐྱབ་འབདཝ་ད་ལགས་ད་ཁོང་གི་རེ་བ་རེ་ཆེ་འདི་ལགས་ད་ང་བཅས་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཉོ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དང་པ་ཅིག་ང་བཅས་ལུ་དགོཔ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ག་རི་འདི་སྤུས་ཚད་ཅན་ཅིག་དགོ་ཟེར་མི་འདི་རུང་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སླབ་ཐོན་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་དེ་བདེན་པས་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ཏེ་གལ་སྲིད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ཁོང་གིས་ནཱ་ལུ་ཉོ་དགོཔ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁོང་ལུ་དེ་སྦེ་བརྡ་བསྐྱལ་སྦེ་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ད་འདི་ག་རི་འདི་སྤུས་ཚད་ཅིག་མེད་ལགས། ཏེ་འདྲི་མི་གིས་ཡ་ག་ཅི་ལོ་ ཁྲི་ཏོ་འདི་ཡ་ ཁྲི་ཏོ་འདི་ཚར་གཅིག་ཅ་རྐྱབ་ཞིནམ་ད་འདི་གི་ཀི་ལོ་མི་ཊར་འདི་ཏེ་ད་ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་200དེ་ཅིག་མ་འཇོམས་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཁོང་ལུ་ཕན་མི་ཐོགས་པས་ཟེར་མི་འདི་རུང་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སླབ་ཐོནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞིབ་འཚོལ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་རྐྱབ་ལགས། ཏེ་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་ནཱ་འབོ་སྟེ་གིས་སྦེ་བསྟུན་གྲོས་འབུ་ནག་བཙུགས་ཏེ་ལགས་ང་བཅས་ར་གི་སི་ཊེཀ་ཧོལ་ཌརསི་དང་འབྲེལ་ཡོད་ཀྱི་ཡིག་ཚང་ཆ་ཁྱབ་དང་འབྲེལ་ཡོད་ཀྱི་ཁོ་ར་ཊེག་སི་ཆ་ཁྱབ་ག་ར་བསྟུན་གྲོས་འབུ་ནག་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ ཏེ་ང་བཅས་དེ་ནང་ལུ་ཁྱད་བསད་ཅིག་བཟོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཁྱད་བསད་ཅིག་བཟོ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་ཏེ་ག་ཅི་ཚང་དགོཔ་ཨིན་ན་སྤུས་ཚད་ཅན་དགོ་པ་ཅིན་དེ་ནང་ལུ་ཁྱད་བསད་ག་ཅི་ཚང་དགོཔ་ཨིན་ན་ག་ར་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་བཟོ་སྟེ་ཡོད། ཏེ་ད་དེ་མཐར་འཁྱོལ་ཅན་ཅིག་སྦེ་འགྲུབ་ན་མ་འགྲུབ་ན་འདི་ཏེ་དང་པ་ཅིག་ཏེ་ད་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ཁོ་ར་ཊེག་སི་ཏེ་གླ་འཁོར་བཏང་མི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཏེ་ཉོ་ཚུགསཔ་དང་མ་ཚུགསཔ་ཨིན་པས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་ཏེ་ད་ཉོ་ཚུགསཔ་སྦེ་བཟོ་ནི་གི་བཅའ་སྒྲིག་འདི་ཚུ་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ར་རྐྱབ་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་དཔེར་ན་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ལས་འགུལ་འདི་གི་ཐོག་ལས་འབད་ཞིནམ་ད་ལགས་བརྒྱ་ཆ་20འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་སེམས་ཤུགས་མཐུན་རྐྱེན་མ་ཉམས་ཟེར་ལགས་སབ་སི་ཌི་སྦེ་ཏེ་ཁོང་ལུ་དེ་སྦེ་ཏེ་སྤྲོད་དེ་གིས་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། དོ་རུང་འདི་གིས་ད་རིས་ཏེ་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ཏེ་འགྲུལ་འཁོར་ཆ་ཁྱབ་གནམ་མེད་ས་མེད་གོང་ཚད་སྦོམ་ཡར་སོངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ལགས་དོ་རུང་ཁོང་ལུ་ཐོ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཕོག་ནི་མས་ཟེར་མི་གི་ཚ་གྱང་ལངས་ཏེ་གིས་སྦེ་དོ་རུང་རྒྱལ་གཞུང་དངུལ་ལས་དབང་འཛིན་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞུ་བ་འབད་བ་ཅིན་དོ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་སྐྱེལ་འདྲེན་འདི་ལགས་ཏེ་སྐྱེལ་འདྲེན་འདི་ཧེ་མ་ག་རི་འགྲུལ་འཁོར་གཞན་མི་ཆ་ཁྱབ་འབད་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་30ཨིན་ལགས། ཏེ་ད་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ག་རི་འདི་ཏེ་འགྲུལ་འཁོར་འདི་ཉོ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སྐྱེལ་འདྲེན་འདི་བརྒྱ་ཆ་70དེ་ཅིག་ལུ་སེམས་སྦེ་ཏེ་དེ་རུང་རྒྱབ་སྐྱོར་དེ་སྦེ་གནང་ཡི་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་གཞན་དང་གཞན་ཡང་ཏེ་སྲིད་བྱུས་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་བཅའ་སྒྲིག་རྐྱབ་སྟེ་ར་ཡོད་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ག་ར་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཡར་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་མཐར་འཁྱོལ་ཅན་ཅིག་སྦེ་ཏེ་འགྱོ་འོང་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། པ་ཅིག་ད་ལྟོ་མ་པ་ནཱ་གི་ད་མོ་བཏབ་ཀྱི་ལས་རིམ་བཟུམ་ཅིག་འདི་མ་པ་ད་གླ་འཁོར་ཚུ་ཨིན་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཅིག་ད་ལྟོ་རུང་མི་མང་གིས་ད་རུང་གོ་བ་ད་ལོག་སྦེ་འགྱོ་ནི་ཉེན་ཁ་འདུག་པ་ལགས། རོགས་ད་མོ་བཏབ་ཀྱི་ཐོག་ལས་གླ་འཁོར་འདི་ཚུ་འདི་ཕར་བཞག། དེ་ལས་གཞན་སྒེར་དང་གཞུང་འདི་ཚུ་གིས་ཡང་ཉོ་སྟེ་ར་འབད་རུང་ཉོ་ཐག་ཆོད་ག་འདི་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཁེ་ཕན་ད་འདི་ཚུ་གི་བཅའ་སྒྲིག་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ཟེར། མདོར་བསྡུས་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་གཞན་མི་གིས་ཡང་ད་རུང་ལགས་སོ། སྒེར་སྡེ་ཚོང་པ་ཚུ་གིས་ཏེ་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་མས་པ་ལགས། ད་ཁེ་ཕན་ཅིག་འདི་ལགས་ད་རིས་ང་བཅས་ཀྱི་ལས་འགུལ་འདི་གི་ཐོག་ལུ་ད་ཅི་ང་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ལགས་ཏེ་གླ་འཁོར་ལུ་གླ་འཁོར་300འདི་གི་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་སེམས་ཤུགས་མཐུན་རྐྱེན་མ་ཉམས་འདི་རྐྱངམ་ཅིག་ཨིན་ལགས། བརྒྱ་ཆ་20འདི་ར་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་སྒེར་པ་ལགས་ཏེ་སྒེར་པ་འབད་རུང་འདྲ་ཚོང་པ་འབད་རུང་འབད་དེ་འབད་རུང་འདྲ་ཁོང་ར་ཆ་ཁྱབ་ཉོ་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་ལགས་ཏེ་ཁོང་གིས་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ལྟོ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལུ་ག་ཅི་གནང་སྟེ་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ བསྐྱར་གསོ་འབད་ནི་གི་ལགས་ཏེ་ཅར་ཇིང་སི་ཊེ་ཤཱན་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ས་གནས་ཏེ་ཁག་རྫོང་ཁག་ཁག་དྲུག་དེ་ཅིག་ནང་བཙུགས་ནི་སྦེ་ཏེ་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་ག་ར་བརྩམས་ཚར་ཡི་ལགས། ཨ་ནི་ཚུ་ནང་ལས་ཏེ་ད་ཁོང་རིན་མེད་སྟོང་པ་སྦེ་ཏེ་ཁོང་ར་གིས་སྤྱོད་ཚུགས་ཟེར་ལགས་ཅིག་ཨ་ནི་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ཏེ་གཅིག་འདི་ཏེ་མི་མང་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ལགས་ད་ཁོང་ར་གི་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་སྦེ་ཉོ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ལོན་འདི་ལགས་ཏེ་ཁོང་གིས་བརྒྱ་ཆ་70དེ་ཁོང་ལས་ཐོབ་སྦེ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་བཟོ་སྟེ་ཡོད་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ལགས། ལགས་སོ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལགས་ཁྲོམ་དཔོན་ཁ་ཐུག་ལས་ལགས་ད་ཅིག་མ་པ་ཁྲེ་ཁྲེ་ར་དེ་སྦེ་ཞུ་ཞུཝ་མས་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་མཚན་བརྗོདཔ་ད་ལུ་ཡང་ད་ང་ར་ཡང་སོང་མས། ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་འདི་ལྟ་བུ་ནོར་བུ་དེ་སྦེ་ར་གསུངས་མས་པ་ལགས། ད་ང་བཅས་འབྲུག་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་འཆར་གཞི་ལས་འགུལ་བརྩམ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་མཁས་མཁས་དྲགས་དང་མཁས་མཆོག་ཡོད་ཟེར་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་མཐའ་མཇུག་ཁར་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་འདི་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོདཔ་འདི་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ནཱ་དང་པ་ད་ད་ཅི་ནཱ་ད་ཁྲོམ་སྡེ་ནང་ལུ་ཕྱག་ལཱ་གནང་སྟེ་ལོ་དགུ་དེ་ཅིག་གི་སྦེ་ད་འགྱོཝ་ཨིན་མས། གཉིས་པ་ད་ནཱ་གིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ནཱ་ཡང་གློག་མེ་གི་ནང་ལུ་མཁས་མཆོག་སྦེ་གློག་མེ་ཏེ་ལས་འགུལ་ནང་ད་ལས་ཁུངས་ལས་འཛིན་ཚུ་ནང་ལུ་ལོ་མང་རབས་ཅིག་ཕྱག་ཞུ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རེས་ཐད་རི་བ་རི་ད་རུང་གཞུང་གི་བཀའ་ཤག་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་རེས་རྒྱུན་གྲོན་ལྷན་ཁག་གི་དེ་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་བརྩམ་མི་དམིགས་གཏད་འདི་ཐད་རི་བ་རི་འགྲུབ་ཚུགས་ནི་བཟུམ་སྦེ་གི་འགྱོཝ་མས་ག་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལཱ་འགོ་ཅིག་བརྩམས་ད་བར་ཆད་ཅིག་མ་པ་ར་ཐོནམ་མས་པ་ལགས། ད་མ་པ་ང་བཅས་ཀྱིས་གནམ་ལོ་2012 13གི་སྐབས་ལུ་ཐེངས་དང་པ་ཉོ་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་གྱངས་ཁ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉུང་དྲགས་ཨིན། ད་ད་རེས་ལོ་བརྒྱད་དགུ་ཅིག་གི་ནང་འཁོད་ནང་གཟིགས་པ་ཅིན་ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་རླུང་འཁོར་གློག་མེ་གི་རླུང་འཁོར་འདི་ཡོདཔ་ཅིག་80 90 བརྒྱ་ལྷག་སོང་པའི་ལོ་རྒྱུས་སྦེ་དེ་སྦེ་གོཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཅིག་འདི་འདི་མི་སེར་གྱིས་ཉོ་མ་ཚུགས་མི་དོན་དག་གཙོ་བོ་འདི་ར་གོང་འདི་མཐོ་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ད་ང་བཅས་ར་སྣུམ་འཁོར་འདི་མར་ཁུ་བླུགས་ཏེ་གི་སྦེ་འབད་མི་འདི་གོང་འཇམ་པས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འདི་ད་ལྟོ་བློ་གཏད་ཚུགས་པས། ག་ཏེ་འགྱོ་རུང་ང་བཅས་ལུ་དཀའ་ངལ་མི་འབྱུང་པས་ཟེར་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་མངམ་ར་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཨ་ནི་འཁོར་ལུ་ཞུགས་ཚར་སོང་པ་ལགས། ད་ཨིན་རུང་ར་ང་ར་གིས་བལྟ་བ་ཅིན་ད་རུང་ཉོ་མི་འདི་ཉོ་མི་ར་འདུག། ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་བར་ན་ལུ་བརྒྱ་ལྷགཔ་ཅིག་ཉོ་དཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཐིམ་ཕུག་ལུ་གྱངས་ཁ་འདི་ཡར་སེང་ཡར་སེང་ཡར་སེང་། ད་ད་ལྟོ་གི་ལས་རིམ་ནང་ལུ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་གླ་འཁོར་འདི་ཚུ་300དེ་ཅིག་བཙུགས་ནི་གི་ཏེ་ཐུགས་བཞེད་གནང་འབདཝ་ད་ལུ་ང་ར་གིས་བལྟ་བ་ཅིན་གླ་འཁོར་300ཨིན་པ་ཅིན་དེ་དང་འདྲ་འདྲ་གི་ད་མི་སེར་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཉོ་མི་ཐོན་ར་ཐོན་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་ན་ད་དགོཔ་འདི་ང་བཅས་ཅར་ཇིང་སི་ཊེ་ཤཱན་མི་ཨིན་མས་པ་ལགས། ད་ནཱ་ལས་ཕུན་ཚོགས་གླིང་འགྱོ་བ་ཅིན་མར་ཆུ་འཛོམས་ལུ་འདུག། ཆུ་འཛོམས་ལས་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་མར་ཆུ་ཁ་ཁ་ཕར་ཚུར་འདུག། ད་ཏེ་ང་བཅས་ཅར་ཇིང་སི་ཊེ་ཤཱན་ཟེརཝ་ད་ལུ་མི་ནིཊ་15དང་20གི་བར་ན་ལུ་ཅརཇ་འབད་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་འཕྲུལ་ཆས་འདི་ཚུ་ཡོདཔ་ཨིནམ་ལས། ད་དེ་གིས་མ་ཚད་ཏེ་རླུང་འཁོར་འདི་ཚུ་ཡང་ང་ར་གིས་བལྟ་བ་ཅིན་2012 13གི་སྐབས་ཀྱི་རླུང་འཁོར་དང་ད་ལྟོའི་བར་ན་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁྱད་པར་འདུག་ལགས། སྔོན་མ་འབདན་ཀི་ལོ་མི་ཊར་100འགྱོ་ཚུགསཔ་ཟེརཝ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་དྲག་ཤོས་སྦེ་བརྩིཝ་མས། ད་རུང་200 ལ་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་500 600འགྱོ་ཚུགས་པའི་ལོ་རྒྱུས་སྦེ་གོ་ཡི། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་འཕྲུལ་ཆས་འདི་གོང་འཕེལ་འགྱོ། ལེགས་ཤོམ་ཨ་ནེ་སྦེ་ར་འགྱོཝ་འབད་ནི་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གཅིག་འདི་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྲིད་བྱུས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཟོ་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ། མི་སེར་འདི་ལུ་ལག་ལེན་འཐབ་མི་ཐོན་པ་ཅིན་ཁེ་ཕན་འདི་ཨ་ནེ་སྦེ་ཡོད། གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་ཨ་ནེ་སྦེ་གནང་དོ་ཟེར་སྦེ་ཐོན་སོང་པ་ཅིན་ཏེ་འདི་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་ར་འགྱོ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་འདི་སྔོན་མ་འགོ་བཙུགསཔ་ད་ཨ་ཙི་ཙི་ད་ཏེ་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་ཡང་དེ་ཅིག་བཟོ་མ་ཚུགས། སྣུམ་འཁོར་འདི་ཚུ་འབག་འོང་མི་གསརཔ་མེནམ་གཉིསཔ་འབག་འོང་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་འཐུས་ཤོརཝ་མ་གཏོགས་ཅིག་ད་ནཱ་ལས་ཕར་འདི་ང་ར་གིས་བལྟ་བ་ཅིན་འདི་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་འགྱོ་འོང་ཟེར། ཏེ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཅི་ནཱ་རུང་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཨ་ནེ་སྦེ་ཞུ་དེས། འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ག་ཏེ་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་བཟོ། རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ཀྱི་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་ཚབས་ཆེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཐོན་དེས། རླུང་འཚུབ་འདི་ཚུ་མ་འདྲཝ་སྦེ་ཐོན་དེས་ཟེར་ནི་ལས། ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་བཙོག་རླུང་འདི་ག་དེ་མར་ཕབ་འབད་ནི་ནང་ལུ་གཙོ་བོ་བཏོན་དགོ་པས་ལགས། ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ང་ར་གིས་བལྟ་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་བཙོག་རླུང་མཐོ་ཤོས་འདི་སྣུམ་འཁོར་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གིས་ཐོན་དེས་ལགས། དེ་མེན་པ་ཅིན་ང་བཅས་ཐིམ་ཕུག་ལུ་འདི་སྣུམ་འཁོར་ཆ་མཉམ་འཐུ་བཏང་ད་པ་ཅིན་བཙོག་རླུང་ཐོན་དགོཔ་ར་མེད་ལགས། ཆ་མཉམ་ནང་ལས་ཨ་ཙི་ཐོན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་བཙོག་རླུང་མར་ཕབ་འབད་ནི་ནང་ལུ་ཏེ་ཞབས་ཏོག། ང་བཅས་ར་སྟབས་བདེ་བའི་ཁ་ཐུག་ལས་བལྟ་རུང་ཏེ་ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མར་ཁུ་བཟོ་བའི་གི་མནོ་བསམ་བཏང་ནུག། ཏེ་མར་ཁུ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཟད་འགྲོ་བཏང་དགོ་པའི་གི། དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་ད་འདི་ནང་ལུ་འཕྲུལ་ཆས་འདི་མར་ཁུ་ལས་བརྟེན་པ་ཅིན་ཏེ་ལེ་ཤ་འདུག་པ། ཏེ་ནང་ན་ལུ་ལགས་ཕིལ་ཊར་སོར་དགོ་ལོ་ག་ཅི་སོར་དགོ་ལོ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ནང་འབད་ནི་ལས་བེ་ཊ་རི་འདི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་མེན་ཊེ་ནེནསི་ཀོསཊ་ཟེར་མི་ཚུ་མར་ཕབ་འགྱོ་ནི་ཨིན་པས། དང་པ་ཚར་གཅིག་གོང་སྦོམ་སྦེ་སྤྲོད་དགོཔ་སྨོ། ཏེ་དེ་བཅུག་ནི་ལས་ཡུདཔ་ཅིག་ཧ་ལམ་ང་བཅས་ར་གཉིས་ཀྱི་ནང་ལས་ཟད་འགྲོ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉུང་དྲགས་པས། ད་ཅར་ཇིང་འབདཝ་ད་ལུ་ཏི་རུ་སྤྲོད་དགོཔ་ཨིན་ནི་མས། དེ་འབདཝ་ད་ད་རེས་འདི་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་སྟོངམ་སྦེ་གནངམ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་སྣུམ་འཁོར་འདི་ཉོ་དཔ་རྐྱངམ་ཅིག་མས། དེ་ལས་འདི་ག་ནི་འབད་དགོཔ་མིན་ནུག་ཏེ་ལགས། སོ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཁེ་ཕན་སྦོམ་སྦེ་ར་འདུག། ཏེ་སྣུམ་འཁོར་རེ་ད་ནཱ་ལས་ཕར་ལུ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་འབྲུག་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་མས་ལགས། འཛམ་གླིང་ག་ཏེ་ལུ་ཡང་གཅིག་བ་གཅིག་སྦེ་དྲགཔ་སྦེ་བཟོ་ནི་གི། ད་ཐ་ན་ང་བཅས་ར་ཁྱིམ་ཚང་རྒྱལ་ཁབ་རྒྱ་གར་ལུ་2030གི་ནང་ན་ལུ་ཏེ་མར་ལུ་ཡང་གླིང་བསྒྱུར་འབད་ནི་གི་མནོ་བསམ་བཏང་དེས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འདི་ཏེ་ཡུདཔ་ཅིག་ཆུང་ཀུ་འབད་བ་ལས་བརྟེན་རུང་རྒྱལ་ཁབ་མི་རློབས་ཐེར་འབུམ་སྦེ་ཡོད་ས་ལུ་མནོ་བསམ་བཏང་ཚུགས་པ་ཅིན་ང་བཅས་ནཱ་མི་རློབས་འབུམ་བདུན་གྱི་ནང་འདི་མནོ་བསམ་བཏང་མ་ཚུགསཔ་རྩ་དང་ཕུ་ལས་མིན་འདུག། འབད་ར་འབད་ཚུགས། དེ་ནང་ལུ་ཡང་ང་བཅས་ར་དབུ་ཁྲིདཔ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་བཞེད་ཏེ་དེ་སྦེ་ད་ལྟོ་རེ་རེ་སྦེ་གནང་མི་ནང་ལས་ཏེ་ང་བལྟ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ག་ར་གིས་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་ར་འབད་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་ལྟོ་གླ་འཁོར་ཚོགས་པ་ལུ་ཏེ་དྲི་བ་ཞུ་མི་ཚུ་ནང་མས། ད་གནས་ཚུལ་གྱི་དུས་ཚོད་རནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ལྟ་མ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ནཱ་གིས་ད་གླ་འཁོར་བཏང་མི་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་གྲོས་བསྟུན་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་འབད་ག་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ངོས་ལེན་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་དེ་ཚུ་ད་མ་ང་བཅས་ཀྱིས་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ཏེ་ཞུ་གེ་ཞུ་ནི། ལགས། གཅིག་ནཱ་གླ་འཁོར་ཚོགས་པ་ལུ་ད་ད་ཅི་ང་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ལགས། གཅིག་ནཱ་གཞུང་གི་བཀའ་རྒྱ་འབད་རུང་འདྲ་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་དེ་སྦེ་ལས་འགུལ་བརྩམས་ཏེ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྟེ་གི་ར་འབད་རུང་འདྲ་ད་དམིགས་གཏད་འདི་ད་ལྟོ་རོགས་ཀྱི་ལས་འགུལ་དང་འཁྲིལ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་མོ་བཏབ་ཀྱི་དམིགས་གཏད་འདི་ཏེ་གླ་འཁོར་ཚུ་ལུ་ཨིནམ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ནཱ་གླ་འཁོར་ཚོགས་པ་གི་ཁྲི་འཛིན་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་གླ་འཁོར་བཏང་མི་ཚུ་གིས་འདི་ལུ་ངོས་ལེན་དང་རྒྱབ་སྐྱོར་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་འདུག་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། དང་པ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ད་ལས་འགུལ་གྱི་ཁ་ཐུག་ལུ་ད་ཏེ་ཐད་ཀར་དུ་ང་བཅས་ཁྲོམ་སྡེ་ཁ་ཐུག་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་གླ་འཁོར་བཏང་མི་གི་ད་སྦྱིན་བདག་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་ག་ནི་བ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་གཞན་དུས་ཅི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སྣུམ་འཁོར་འདི་ལེ་ཤ་འདུག་པ་ལགས། ད་གཞུང་འཁོར་ཡང་འདུག། སྒེར་འཁོར་འདུག། ཨིན་དེ་འབད་རུང་ང་བཅས་ཐད་ཀར་དུ་སྦེ་ར་ང་བཅས་གླ་འཁོར་ལུ་གནང་མི་འདི་ལུ་ང་འབད་བ་ཅིན་གནམ་མེད་ས་མེད་སྐལ་བ་བཟང་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་དང་པ་ང་བཅས་ད་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ལས་འགུལ་འདི་གིས་ད་དམིགས་པ་ང་བཅས་ངོ་མ་ག་ཅི་ལུ་བསྐྱེད་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཕྱག་ཞུ་བའི་གི་རྟགས་མཚན་ཅིག་ཨིན་མས་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་ད་གློག་ཤུགས་ཀྱི་ཏེ་སྣུམ་འཁོར་300དེམ་ཅིག་ང་བཅས་གླ་འཁོར་གྱིས་བཅདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་འདི་སྔོ་ལྗང་དང་ལྡན་པའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ལགས། དེ་ནང་དོག་ནི་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་གློག་ཤུགས་འདི་རྒྱུ་ངོ་མ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་རྒྱུ་ནོར་ངོ་མ་ཅིག་ང་བཅས་གློག་མེ་ཨིན་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་ཐོན་མི་གི་རྒྱུ་ནོར་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ལོངས་སྤྱོད་དེ་གིས་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ར་ལུས་ནི་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་ར་དང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་གླ་འཁོར་བཏང་མི་སྦྱིན་བདག་གི་ཧོངས་ལས་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ང་བཅས་ད་གཞུང་དང་སྒེར་སྡེ་ལུ་ད་གཞུང་དང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ལས་སྡེ་ཚུ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས་ལགས། ད་དང་པ་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ག་ཏེ་ལུ་བཀའ་དྲིན་བསམ་དགོ་པས་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཨེམ་ཨའི་སི་ལགས། ད་ཁོང་གིས་དང་པ་ང་བཅས་ད་ཤེས་ཚད་འདི་མེད་ལགས། ད་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ཨི་བི་ཝེ་ཀལ་ང་བཅས་གློག་ཤུགས་ཀྱི་ཏེ་སྣུམ་འཁོར་འདི་ཚུ་འོང་དོ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཧ་ཐོམ་ཐལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ག་དེ་སྦེ་འབད་ནི་ཨིན་ན་ང་བཅས་ད་ཉམས་མྱོང་ཅིག་མེདཔ་འབདཝ་ད་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཅིག་འགྱོ་འོང་ག་ཟེར་ང་བཅས་ཚ་གྱང་སྦོམ་སྦེ་ར་ལང་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས་ལགས། ཨིན་རུང་རོགས་ཡ་ཨེམ་ཨའི་སི་གི་ད་པི་པི་ཌི་ཟེར་ཏེ་ཁོང་ལས་འགུལ་ཅིག་ཡང་ད་སོ་སོ་སྦེ་ར་གཞི་བཙུགས་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་དང་པ་ཏེ་ང་བཅས་ད་གླ་འཁོར་གྱི་སྦྱིན་བདག་ཚུ་ལུ་ཏེ་ད་ཟླཝ་རེ་ནང་ལུ་ཚར་གཉིས་གཉིས་གསུམ་གསུམ་རེ་ཏེ་ཁོང་གིས་ང་བཅས་ལུ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་ཀྱི་ལས་རིམ་ཚུ་གནང་། ཏེ་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་པས་ཟེར་ཏེ་འདི་ལེགས་ཤོམ་འདུག་ཟེར་ཏེ་ཁོང་གིས་ང་བཅས་ལུ་དེ་སྦེ་ཏེ་རིག་པ་འདི་ཚུ་གནངམ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་བསམ་དགོཔ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས་ལགས། ད་ད་ལས་ཕར་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཁེ་ཕན་འདུག་ག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཁེ་ཕན་སྦོམ་སྦེ་ར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས་ལགས། ད་ད་ཅི་ནཱ་ཁྲོམ་སྡེ་དྲག་ཤོས་ཀྱིས་ཡང་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ར་གསུངས་ཏེ་ལགས། ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁེ་ཕན་འདི་ད་ད་ལྟོ་ས་སྣུམ་བླུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་ལག་ལེན་འཐབ་མི་སྣུམ་འཁོར་འདི་ཚུ་ལུ་ཡང་ཁེ་ཕན་མེདཔ་འདི་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས་ལགས། ཨིན་ཏེ་འབད་རུང་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་ད་ལྟོ་གློག་ཤུགས་ཀྱི་ཏེ་གླ་འཁོར་འདི་ང་བཅས་ལག་ལེན་འཐབ་ད་པ་ཅིན་ཏེ་ཧེང་སྐལ་ང་བཅས་ལུ་ཏེ་མ་དངུལ་བཟོ་ནི་གི་འོས་འབབ་ཅིག་སྦོམ་སྦེ་ར་མཐོངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཉོཝ་ད་ལུ་ཚར་གཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ད་ཏི་རུ་འདི་མངམ་སྦེ་སྤྲོད་དགོ་པའི་གི་ད་དུང་ཁ་ལུ་ཨིན་པས། ཨིན་ཏེ་འབད་རུང་ཚར་གཅིག་ཉོ་ཞིནམ་ལས་འདི་ཏེ་ད་ཏི་རུ་ག་ར་ཏེ་རང་གི་ཧེམ་ཅུང་ནང་ལུ་བཞག་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས་ལགས། ད་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ཏེ་གློག་ཤུགས་ཀྱི་ཏེ་ད་གླ་འཁོར་འདི་ང་བཅས་ལག་ལེན་འཐབ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཡང་ཕན་ཐོགས་སྦོམ་སྦེ་ར་འོང་ནི་མས་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་བཙོག་རླུང་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་མར་ཕབ་འབད་ནི་གི་འོས་འབབ་ཅིག་ང་བཅས་ནང་ལུ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས། ད་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་རྒྱུ་ནོར་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལོངས་སྤྱོད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་རོགས་ཕྱི་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་ཏི་རུ་མ་ཧེ་ཟེབ་ཅིག་ཕར་བཏང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་འབད་ནི་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ད་རང་གི་ཡོད་མི་གི་རྒྱུ་ནོར་འདི་གིས་རང་ལང་ཚུགསཔ་སྦེ་ཏེ་རང་གི་ རང་གི་ཏི་རུ་ཨ་ཙི་རེ་ཏེ་ཕར་བཏབ་དགོ་སྟེ་འབད་རུང་རང་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཕན་ནི་གི་འོས་འབབ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཏེ་མནོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་གླ་འཁོར་ཚུ་ལུ་ཡང་ང་བཅས་དེ་སྦེ་ར་ང་བཅས་གོ་བ་བཤད་དེ་གིས་སྦེ་ར་དེ་སྦེ་སྤྲོད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས། སྤྲོདཔ་ད་ལུ་ད་མ་པ་ཨིན་ནི་འདི་ཨ་ཅོ་ད་ག་བཟུམ་སྦེ་ད་འོང་ནི་མེད། ཏེ་ལོ་འདི་མངམ་སྦེ་ར་འགྱོ་དོ་ལགས། ང་བཅས་ད་ལོ་ཕྱེད་དང་གཉིས་ནང་ཅིག་ཡར་སོ་ཡི་ལགས། ད་གློག་ཤུགས་ཀྱི་ག་རི་གློག་ཤུགས་ཀྱི་ག་རི་ཟེར་ད་གླ་འཁོར་བཏང་མི་ཚུ་སང་ལང་སྟེ་གིས་སྦེ་ལགས་ནམ་འོང་དོ་ག་ཟེར། ད་ཕྱི་རུ་ད་བརྒྱུད་འཕྲིན་བཟོ་ནི་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས། ད་བ་ཚོགས་པ་ནམ་འོང་དོ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཁོང་གིས་ང་ལུ་བརྒྱུད་འཕྲིན་འོངམ་འབདཝ་ད་ལུ་ཁོང་སྤྲོ་བ་ཡོད་པའི་གི་རྟགས་མཚན་ཅིག་མེན་ན་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ད་ཁོང་གིས་འབད་དེ་འབད་རུང་གློག་ཤུགས་འདི་ད་ལག་ལེན་འཐབ་དགོ་ཟེར་དེ་ར་ཨིན་པས་ལགས། ད་ན་ཧིང་འབདཝ་ད་ལུ་དུས་ཅི་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་ལུ་ཐོ་བཀོད་བཀོད་མི་ཡང་300ལས་ལྷག་སྟེ་སྦེ་འོང་ཡི་ལགས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་ཁ་ཙ་ང་བཅས་ཏ་རིག་10གྱི་ཚེས་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་སབ་སི་ཌི་ད་གཞུང་ལས་ང་བཅས་ལུ་ཏེ་ད་མ་དངུལ་ཅིག་ཏེ་རིན་མེད་སྟོང་པ་ཅིག་ཏེ་ཐོབ་ནི་གི་ལམ་ལུགས་ཅིག་འདུག་ལགས། ཨ་ནཱ་ལུ་ཡང་ཏེ་འོང་ན་ཟེརཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་རེ་ཆེ་འབད་བ་ཅིན་30 40ལས་བརྒལ་མི་འོང་ཟེར་དེ་སྦེ་རེ་ཆེ་བཀོད་ལགས། འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ཕར་ས་གོ་ནང་ཤོང་མ་ཤོང་ཏེ་ད་ཧ་ལམ་150ལྷགཔ་ཅིག་ཏེ་དེ་སྦེ་འོངམ་ད་ལུ་ཏེ་ང་ར་འབད་རུང་ད་ངལ་རངས་ཡིད་ཆེས་བྱུང་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་པས། ལགས། ད་འདི་ནམ་འོང་ནི་ཨ་ནི་ཚུ་ཏེ་ང་ད་མ་ནཱ་ལས་འགུལ་འཛིན་སྐྱོང་པ་ལུ་ཞུ་གེ་ལགས། གཅིག་ནཱ་ལགས་ཁྲོམ་དཔོན་ལུ་ཞུ་དགོ་ནི་མས་ལགས། གཅིག་ད་རེས་ག་ར་ང་བཅས་ཀྱི་གཙོ་བོ་འདི་སྣུམ་འཁོར་ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་འདི་ག་ར་གློག་ཤུགས་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཙང་ཙ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་མ་གཞི་གི་ནཱ་འབྲེལ་བ་ག་དེ་སྦེ་འོང་ག་ཞུ་ནི་མས་ལགས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ནཱ་གློག་ཤུགས་ནང་ལུ་ཏེ་གློག་མེ་གི་ནང་ལུ་ཁྱད་ཆོས་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ར་བྱིངས་ཀྱི་ཚུ་དགའཝ་མི་དགའཝ་མིན་འདུག་པ་ལགས། ད་གཞུང་གིས་ད་ལྟོ་ཡང་ཅིན་འགོ་ཐོག་ཏེ་ཞལ་ལས་གསུངམ་ད་ཏེ་གསུངས་དོ་འོང་ལགས། ད་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལོག་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་བསྐྱར་གསོ་འབད་ནི་འདི་ཏེ་ད་རིན་མེད་སྟོང་པ་ར་ཨིན་ཟེར། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་ནམ་ཅིག་གི་ཚེ་ཏེ་འདི་ཏེ་ཁྲལ་འདི་སྦོམ་སྦེ་ར་བཏབ་དགོ་པས་པ་ཅིན་དེ་གིས་བཏབ་མ་བཏུབ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ག་ཅི་གི་ཐད་ལས་འབད་རུང་ར་སླབ་ད་འདི་གློག་མེ་གློག་ཤུགས་འདི་ཚུ་ག་ར་ང་བཅས་ནང་ལས་ཐོནམ་མས་ཟེར། ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་ག་དེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་གློག་ཁྲལ་འདི་ཚུ་ཅ་ཁྲལ་འདི་ཚུ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉུང་དྲགས་སྦེ་འོང་དགོ་པས། ལོགས་གཅིག་ཁ་ལས་འབདཝ་ད་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྦོམ་ཤོས་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་དོགས་པ་འདི་ད་ལྟོ་ལས་ར་འདུག་པ་ལགས། ཏེ་སྣུམ་འཁོར་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཁྱིམ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་གློག་ཤུགས་ལུ་བརྟེན་པའི་གི་ཏེ་ཐབ་དང་འདི་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་མི་ཡང་བཟང་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཐུགས་བཞེད་གནང་དོ་ལགས། ལགས། ད་མ་པ་ང་བཅས་ཀྱི་གློག་མེ་འདི་སྤྱོད་ཐངས་དེ་ལ་ལུ་ནང་ལུ་ད་ང་བཅས་ར་ཁྱིམ་ནང་གི་མནོ་བསམ་བཏང་པ་ཅིན་ཏེ་གནམ་བྱཱར་ཨིན་པ་ཅིན་ད་ང་རའི་གི་དཔེ་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་ཟླཝ་གཅིག་ནང་500དེ་རེ། ད་དགུན་གྱི་གནས་སྟངས་བལྟ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ཏེ་བྱཱརམ་ད་ལུ་མི་མངམ་སོང་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་1500དེ་རེ། ཏེ་འདི་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་སྦེ་དབྱེ་བ་ཕྱེ་སྟེ་གིས་སྦེ་བལྟ་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་ཐབས་ཤེས་ལེན། དེ་ནང་ལུ་མི་སོ་སོ་གི་ས་གོ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་བཟོ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་ལས་ལྷགཔ་སྦེ་ལོག་ལྟབ་གསུམ་ལྟབ་ཏེ་འགྱོ་ནི་མས་ཟེར། དེ་གིས་མ་ཚད་ང་བཅས་ར་བཙོག་རླུང་ག་དེམ་ཅིག་ཐོནམ་མས། ས་གོ་ནང་ལུ་ཐལ་བ་ག་དེམ་ཅིག་ཐོནམ་མས། ཏེ་ད་རུང་གློག་མེ་གིས་འབད་ང་ལས་ཐལ་བ་ཐོན་དགོཔ་མིན་ནུག། དྲོད་དགོ་མི་འདི་ཚ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཐོན་མི་མས། དེ་གུ་ལུ་གློག་མེ་གི་ཁྲལ་འདི་སྤྲོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ཕར་ཤིང་སྤྱོད་མི་དེ་དང་ཕྱདཔ་ཅིན་གནམ་མེད་ས་མེད་མར་ཉུང་དྲགས་སྦེ་འགྱོཝ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཁེ་ཕན་འདི་ཨ་ནཱ་ལས་ར་མཐོང་ཚུགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ང་བཅས་ར་ནཱ་ད་གློག་མེ་གི་སྣུམ་འཁོར་འདི་ཚུ་སྤྱོད་ད་ཏེ་ད་ལྟོ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ཟླཝ་རེ་ནང་ལུ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ང་རའི་ག་རི་གུ་དཔེ་སྦེ་བཞག་པ་ཅིན་ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་10000དེ་རེ་ཟླ་རིམ་འགྱོཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ད་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕར་གློག་མེ་གི་སྣུམ་འཁོར་གུ་སྦེ་དཔེ་བཞག་པ་ཅིན་ད་10000འདི་ཕར་སྦེ་བཞག་ང་ད་2000དང་3000མས་ཏེ་མི་འགྱོ་འོང་ཟེར། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་གཙོ་བོ་ར་ང་བཅས་ར་ད་བེ་ཊ་རི་ཅཱརཇ་འབད་ནི་ཅིག་མས་པ་ལགས། ཤུགས་ཚད་ནེ་ཚུན་ཚོད་དགོཔ་མིན་ནུག་པ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཚུན་ཚོད་ད་ད་ཅི་ང་བུ་ཁར་དང་ང་བཅས་ར་གློག་མེ་གི་འདི་གི་ཁྱད་པར་ཞུ་དོ་བཟུམ་ཅིག་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁེ་ཕན་བཟུང་འོང་ཟེར། ལགས། ཏེ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཚ་གྱང་ལང་དགོ་པའི་གནས་སྟངས་ཅིག་མེན་མས། ལགས། ཏེ་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་ད་ལྟོ་གཞུང་སྐྱོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་གློག་མེ་གི་ཁྲལ་འདི་ཡར་སེང་ད་ཨིན་མནོ་བས་དེ་སྦེ་མེན་མས་ལགས། མར་ཕབ་ད་ནུག། ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཨ་ནི་བློཀ་སིསི་ཊམ་ཟེར་བློཀ་དང་པ་གཉིས་པ་གསུམ་པ་ཟེརཝ་ད་དང་པ་འདི་སྔོན་མ་འབད་བ་ཅིན་ཡུ་ནིཊ་200དེ་ཅིག། ད་ཡོདཔ་ཅིག་500དེ་ཅིག་བཟོ་ད་ནུག། ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་གློག་མེ་མངམ་སྤྱོདཔ་ད་ལུ་ཡར་འགྱོ་ནི་མེན་པར་ཞིན་ན་ད་རེས་འདི་མར་ཕབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཡར་སོངམ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ཁོང་གིས་དེ་སྦེ་གསུངམ་ཨིན་པས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་གློག་མེ་གི་ཁྲལ་འདི་ཡར་འགྱོཝ་མེན་པར་མར་ཕབ་ཡར་སོང་ཡི་ཟེར། ལགས། སོ་ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་སྣུམ་འཁོར་གྱི་ཐད་ཁར་ལུ་བལྟ་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་ནེ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་རྣམ་རྟོག་ལངས་སི་སི་གི་ཏེ་འདི་རྩ་དང་སྤུ་ལས་མི་ཕོགཔ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། ད་རུང་མེན་ཊེ་ནེནསི་ཀོསཊ་ད་ག་རི་འདི་ནང་ལུ་ཡོད་རུང་མེད་རུང་ཨ་ནི་བེ་ཊ་རི་འདི་དང་ཏེ་ནཱ་གི་ནི་འདི་ལས་ཀྱི་མེད་པ་ལས་བརྟེན། ལགས། ཏེ་འདི་ནང་གསོག་དགོཔ་རྐྱབ་དགོཔ་ག་ནི་མིན་ནུག་པ་ལགས། ལགས། ཏེ་མེན་ཊེ་ནེནསི་ཀོསཊ་ཀྱི་ཐད་ལས་བལྟ་རུང་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད། ལགས། ཏེ་འཇམ་ཏོང་ཏོ་སྦེ་འགྱོ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ལས་ཀྱི་འཛིན་སྐྱོང་པ་ལགས། ཅིག་ད་ལྟོ་ནཱ་རུང་གླ་འཁོར་ཚོགས་པས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ལགས། ད་དང་པོ་གི་དཔེ་གཏམ་བཟུམ་སྦེ་ལུས་ནི་མས་ལགས། ད་ང་གིས་ས་ཞབས་པ་ར་ད་ནམ་འོང་དོ་ག་ཟེར་ནམ་འོང་དོ་ག་ཟེར། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་ཕྲང་སྟེ་ར་ཞུ་གེ་ལགས། ང་བཅས་ར་ང་ར་གི་རང་རྐྱང་གི་བསམ་འཆར་མི་མང་ཤོས་ར་ག་དེ་སྦེ་སླབ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་གཞུང་ཚར་རེ་སོངམ་ད་ལུ་དམིགས་གཏད་རེ་རེ་འོངམ་མས་ཟེར། དམིགས་གཏད་ར་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཁྲལ་ཁྲལ་ག་ངན་ལྷད་འབྱུངམ་མས་ཟེར། ཏེ་མི་ད་ལས་རོགས་ལས་སྡེ་རེ་རེ་གཉིས་ལུ་དམིགས་གཏད་ཀྱིས་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་ལས་འགུལ་ཚུ་བརྩམ་མི་ཚུ་གི་ལོ་རྒྱུས་ལེ་ཤ་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་རོགས་གླ་འཁོར་ཚོགས་པ་ཚུ་འབད་རུང་ར་གོང་ཚད་ལས་འབད་རུང་སྤུས་ཚད་ཀྱིས་འབད་རུང་སྣུམ་འཁོར་འདི་ལུ་གདམ་ཁ་ཅིག་དགོ་པས་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་རེས་ཀྱི་ཐད་ཁར་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཁྱད་ཚད་དང་ལྡན་པའི་གི་ཁོང་བཀྲམ་སྤེལ་བ་ག་ཅི་ཡོད་ག་ད་འདི་ཚུ་ནམ་ལས་ནང་འདྲེན་འབད་ནི་འགོ་བཙུགས་ནི་ན་འདི་གཏན་འཁེལ་དགོ་པས་པ་ལགས་རོགས་ལགས། ད་ནམ་འོང་དོ་ག་གི་འདི་ལགས་མ་པ་ཏེ་ད་ཅི་ནཱ་གླ་འཁོར་གྱི་ཏེ་ཁྲི་འཛིན་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ནཱ་ཞུ་དོ་བཟུམ་ཨིན་མས་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ལས་འགུལ་འདི་འགོ་བཙུགས་ཞིནམ་ད་འགོ་བཙུགསཔ་ཅིག་ཏེ་ཕྲང་ཕྲང་ས་ཏེ་ཕར་ལས་ཏེ་ཉོ་ཚོང་འབད་དེ་ཡོད་པའི་འདི་ནང་ལུ་བཀྲམ་སྤེལ་འབད་དགོ་ཟེར་བ་ཅིན་འདི་ཏེ་དུམ་གྲ་ཅིག་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐོན་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་འདི་ཏེ་སྔོན་མ་བཟུམ་སྦེ་ར་ད་རུང་འདི་གྲུབ་འབྲས་སྦེ་མི་འགྱོ་ནི་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ཙི་འདི་གྲུབ་འབྲས་སྦོམ་སྦེ་སྟོན་དགོ་པ་ཅིན་ཏེ་མི་མང་ལུ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། དེ་ལས་གཞུང་གིས་སྲིད་བྱུས་ར་འབད་དེ་འབད་རུང་འདི་ནང་གི་རྒྱབ་ཁུངས་ཏེ་སྲིད་བྱུས་ཀྱི་ཏེ་རྒྱབ་འབད་ཞིནམ་ད་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཨི་ཀོ་སིསི་ཊམ་ཟེར་འོང་པ་ལགས། ཏེ་འདི་ད་ང་བཅས་ར་གི་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་འགྲུལ་འཁོར་འདི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་གོང་འཕེལ་གཏང་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་གི་ཏེ་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཏེ་བཟོ་དགོཔ་གལ་ཆེ་ལགས། འདི་གི་བཅའ་སྒྲིག་རྐྱབ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་ཨ་ཙི་ང་བཅས་འདི་ཚུ་འདི་ཨ་ནི་གི་དགོ་ཟེར་ལགས། གཉིས་པ་ཅིག་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་གི་ད་མཁོ་ཆས་འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་གི་ང་བཅས་ར་གི་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་གཞི་བཙུགས་འབད་དགོཔ་ཡོད་ལགས། ད་འདི་ནང་ལུ་གཞི་བཙུགས་འབད་དགོཔ་ཡོད་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་རའི་མཐུན་རྐྱེན་ཏེ་གཙོ་བོ་འདི་ར་ཅར་ཇིང་སི་ཊེ་ཤཱན་འདི་མས་པ་ལགས། ཏེ་ད་ཕར་འགྲུལ་འཁོར་གླ་འཁོར་འདི་གིས་ག་ཅི་ལོ་སྣུམ་འཁོར་འདི་གིས་ཏེ་བཅའ་སོར་འབད་ས་གི་ཅར་ཇིང་སི་ཊེ་ཤཱན་འདི་བཙུགས་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་བཙུགས་ནི་གི་དོན་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་སའི་གི་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ལཱ་འབད་དགོཔ་ལེ་ཤ་འདུག། འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་འབད་གི་ཏེ་འཕྲུལ་ཆས་འདི་ཚུ་ག་བཟུམ་བཙུགས་པ་ཅིན་དྲག་ག་ཞིབ་འཚོལ་རྐྱབ་དགོཔ་ལེ་ཤ་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རིས་ང་བཅས་ཡོདཔ་ཅིག་ཏེ་ཟླཝ་བདུན་བརྒྱད་དེ་ཅིག་འདི་ནང་ར་འགོར་སོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་འདི་ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ར་ཏེ་ཧང་སང་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ལགས། སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་མ་བཙུགས་དྲག་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ལགས། ཏེ་ག་རི་འདི་ནང་ག་ཅི་ལོ་གླ་འཁོར་འབད་དེ་འབད་རུང་འདྲ་སྣུམ་འཁོར་འབད་དེ་འདི་ནང་ལུ་ནཱ་བཙུགས་པ་གིས་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཕན་མི་ཐོགས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་ག་ར་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་གཞི་བཙུགས་འབད་ཞིནམ་ད་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཏེ་འདི་བཟོ་ནི་གི་བཅའ་སྒྲིག་རྐྱབ་སྟེ་འབདཝ་ད་ལུ་དུམ་གྲ་ཅིག་དུས་ཚོད་འདི་ཏེ་ད་འགོར་ ཏེ་ད་དུས་ཚོད་ཅིག་འདི་འོང་མས་ན་ལགས། ད་ག་དེམ་ཅིག་ཏེ་ཅིག་ག་འོང་། ད་དུས་ཚོད་ཀྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་མ་པ་ང་བཅས་ག་ར་ད་སྲིད་བྱུས་ཀྱི་ཐོག་ལས་འབད་དེ་འབད་རུང་ལགས། ཏེ་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་བཟོ་ཚར་ཡི་ལགས་ཧ་ལམ་ཅིག་ལགས། ང་ད་ཅི་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་སེམས་ཤུགས་མཐུན་རྐྱེན་མ་དངུལ་འདི་ཚུ་འགན་ཁུར་འདི་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ག་ར་གིས་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ད་རིས་མ་དངུལ་འདི་ཚུ་ཡང་ག་ར་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་གྲ་སྒྲིག་འབད་དེ་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ད་ཅར་ཇིང་སི་ཊེ་ཤཱན་གྱི་ཐད་ཁར་འབད་དེ་འབད་རུང་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཊེན་ཌར་འདི་ཚུ་ག་ར་བཏང་སྟེ་གི་སྦེ་ད་རིས་ཀྱི་ཟླཝ་ནང་འགོ་བཙུགས་ནི་ལགས། ད་རིས་ཀྱི་ཟླཝ་ནང་ལུ་འགོ་བཙུགས་ཞིནམ་ད་ལུ་ཟླ་ངོ་དྲུག་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ལགས། རྫོང་ཁག་དྲུག་གི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཅར་ཇིང་སི་ཊེ་ཤཱན་འདི་ཚུ་ཏེ་མ་ཚང་ཚངམ་སྦེ་ང་བཅས་བཙུགས་ཚརཝ་ལགས། ད་ག་རི་འདི་ནམ་འོང་དོ་ག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་མི་སེར་ཆ་ཁྱབ་ལུ་འབད་དེ་འབད་རུང་འདྲ་ད་ཁོང་ར་གླ་འཁོར་བཏང་མི་ཆ་ཁྱབ་འབད་དེ་འབད་རུང་འདྲ་ག་རི་འདི་ཉོ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་རེ་འདོད་འདི་ཁོང་ལུ་ཏེ་གདམ་འཐུ་འདི་དགོ་ཟེར་མས་པ་ལགས། ཏེ་གདམ་འཐུ་འདི་ཏེ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་གདམ་འཐུ་འདི་འབད་ནི་གི་དོན་ལས་ད་རུང་འདི་ནང་ལུ་བཅའ་སྒྲིག་རྐྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་ལགས། ཁྱད་ཚད་འདི་ཚུ་ག་ར་མ་ཚང་ཚངམ་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་ད་རིས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཁོང་ཏེ་ཌི་ལར་བཞི་དེ་ཅིག་གདམ་འཐུ་འབད་དེ་ཡོད་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཌི་ལར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ད་རིས་ཀྱི་ཟླཝ་བཅུ་ནང་ལུ་ལགས། ད་རིས་ཀྱི་ཟླཝ་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ཏེ་ཁོང་ར་གི་ད་འགྲུལ་འཁོར་འདི་ཚུ་ལགས་སྣུམ་འཁོར་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ག་རི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་མ་ཚང་ཚངམ་སྦེ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་བཏོན་དགོ་པའི་ང་བཅས་ཁོང་ལུ་ཏེ་ བཀའ་རྒྱ་ཡང་དེ་སྦེ་གནང་སྟེ་ད་ཉོ་ན་མ་ཉོ་ན་འདི་ཉོ་ཚུགས་ག་མ་ཚུགས་ག་འདི་ཏེ་རང་སོ་སོ་གིས་ཏེ་ད་ཨ་ནི་ལུ་རག་ལས་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་གྲ་སྒྲིག་ག་ར་འབད་དེ་ཡོད་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ཞུ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རུང་ད་ཚང་མ་གིས་སེམས་ཅན་འབདཝ་ད་ལུ་བློ་འདི་ཐེར་བ་རེ་ཕྲང་སྦེ་ར་ཐོན་འགྱོཝ་མས་ལགས། ད་ཅི་ང་བཅས་ཀྱི་ལོ་རྒྱུས་ག་དེ་སྦེ་གོ་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཅི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ད་ཅི་ང་ནཱ་ཁྲོམ་དཔོན་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ད་ལཱ་འགོ་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་བརྩམ་འབདཝ་ད་བར་ཆད་རྐྱབ་མས་ཟེརཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ག་དེ་སྦེ་གོ་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་རེས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་བཀའ་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་འགྱུར་བཅོས་ལྷན་ཁག་ཁ་ཐུག་ལས་དེ་བཟུམ་གྱི་སྲིད་བྱུས་ལམ་ལུགས་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་བརྩམ་འབདཝ་ད་ལུ་ ད་ཧེ་མ་ལས་ཡོད་པའི་གི་བཀྲམ་སྤེལ་པ་འདི་ཚུ་གིས་དུམ་གྲ་ཅིག་གིས་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཉོག་བཤད་བསྐྱེད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཞུ་ས་ལས་ཞུ་བཅར་ས་ལས་བཅར་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་བསྟན་རྒྱས་ལྷན་ཁག་ཁ་ཐུག་ལས་ད་རུང་ར་སྟབས་མ་བདེཝ་གི་གནས་སྟངས་བཟོ་དོ་བཟུམ་གྱི་ཚོར་སྣང་བྱུང་ཡི། དེ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་འགྲུབ་སྟེ་ཐོན་ཏེ་མི་ཚུགས་ནི་བཟུམ་ང་བཅས་ཀྱིས་མཇལ་དོ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ནཱ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། མ་པ་ད་ང་བཅས་ད་དེ་བཟུམ་ནང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཤེས་ཡང་མ་ཤེས་ཨིན་དེ་འབད་རུང་ཏེ་ད་རིས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་གོཝ་ད་ལུ་ཨ་ཙི་ཙི་སེམས་ཕམ་འདི་བྱུང་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་སྣུམ་འཁོར་ད་ནང་འདྲེན་འབད་མི་འདི་མི་གཅིག་ལུ་སྤྲོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་འདི་ད་ཧེ་མ་ཡང་འདི་ཏེ་ ཤེས་ལྟ་ཚུགས་པའི་ར་ཡར་སོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། མི་གཅིག་གིས་འབད་ག་ལས་ད་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་མོ་ནོ་པོ་ལི་བཟུམ་སྦེ་ད་འདི་ག་ཅི་འབད་དེ་འབད་རུང་ཁོ་ན་གཅིག་ཁར་ར་རེ་དགོ་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་རོགས་ད་ཨེམ་ཨའི་སི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་ཏེ་མི་གྲངས་བཞི་དེམ་ཅིག་གུ་ཏེ་ཊེན་ཌར་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཁོང་ལུ་སྤྲོད་དོ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ད་གཞི་བྱས་ངེས་རང་བསྐྱེད་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་གདམ་ཁ་འབད་ནི་གི་གོ་སྐབས་འདུག་པ་ལགས། ད་གདམ་ཁ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་བར་ང་བཅས་ཀྱིས་གླ་འཁོར་བཏང་མི་འདི་མི་ཉམ་ཆུང་ཙང་ཙང་ཨིན་ལགས། ཏི་རུ་ཐོན་ཚུགས་ས་གོ་མེད་ལགས། ད་ང་ར་འབད་དེ་འབད་རུང་འདི་ཉོ་ནི་གི་དང་འདོད་ཡོད་ལགས། འབདཝ་ད་ལུ་ཉོ་ནི་ཟེར་འདི་ཁ་གི་ཏེ་ནང་ལུ་ཞུ་མམ་ལགས། འབདཝ་ད་ལུ་ཏི་རུ་འདི་ག་ཏེ་ཡོད་ག་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་ཚ་གྱང་འདི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ཨིན་རུང་ཏེ་ཡར་ལུ་ཨ་ཞིམ་ལས་བསྐྱི་ཡར་ལུ་ཨ་ཞང་ལས་བསྐྱི་འབད་ག་ལས་ལགས། ཏི་རུ་ག་ར་བསྐྱི་དགོ་པའི་གི་ས་ཁོངས་ཅིག་ནང་ཨིན་ལགས། ཨིན་རུང་བརྒྱ་ཆ་70དང་འདི་གུ་བརྒྱ་ཆ་20འདི་གཞུང་ལས་རིན་མེད་སྟོང་པ་གནང་ནི་ཨིན་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ལོག་སྟེ་པག་པ་སྦེ་ཡོད་ལགས། ཨིན་ནི་འདི་ད་ལོག་འདི་ག་དེ་སྦེ་སྤྲོད་ཚུགས་ག་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་དོགས་པ་ཅིག་ཡང་ང་བཅས་ལས་བསགས་ཏེ་སྦེ་ར་ཡོད་ལགས། ཨིན་རུང་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཧོངས་ལས་འདི་དགོཔ་ག་ཅི་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ག་རི་འདི་སྤུས་ཚད་དང་ལྡནམ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལོངས་སྤྱོདཔ་ད་ལུ་འདི་གིས་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ལོན་ཅིག་ཕར་ད་ ད་བུ་ལོན་ཅིག་བཏབ་ཚུགསཔ་ད་དེ་ལས་འདི་གུ་ང་བཅས་ཀྱིས་བཟའ་ཚང་ཅིག་སྐྱོང་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་སྣུམ་འཁོར་ཅིག་ཨིན་པ་ཅིན་འདི་ཏེ་ང་བཅས་སྟབས་བདེ་ནི་མས་ཟེར་ང་བཅས་ཞུ་བ་དེ་སྦེ་ཕུལ་ཏེ་ར་ཡོད་ལགས། ཨིན་རུང་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏི་རུ་གི་ནང་ར་འགྱོ་དགོ་པས་ལགས། ད་ཏི་རུ་གི་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ག་གིས་ཉུང་སུ་ཅིག་ཨིན་མས་ག་ད་འདི་ལུ་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་རག་ལས་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཐོན་ཁུངས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་མེད། ཏེ་ག་རི་གི་གོང་ཚད་འདི་འབུམ་25དང་29ཏེ་30ལས་ཕར་ཡར་སོང་པ་ཅིན་ད་མིང་གཏམ་འདི་ཊེག་སི་ཌའི་བར་མས་ག་རི་ཏེ་འབུམ་འབུམ་གྱི་ལོངས་སྤྱོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ཙི་ཙི་མ་པ་དཔའ་ཉམས་འདི་འབྱུངམ་མས་ལགས། ཨིན་དེ་འབད་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལོག་ག་དེ་སྦེ་ཏེ་སྤྲོད་ཚུགས་ག་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་དོགས་པ་དང་ཚ་གྱང་ཚུ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་འབད་རུང་དེ་སྦེ་ལང་སྟེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ལགས། ཁྲོམ་དཔོན་ལགས། ད་མ་པ་ནཱ་གི་འདི་མཁྱེན་ལགས། ང་ནཱ་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་རེ་འཐབ་ཚེ་ལྷན་རྒྱས་འབད་རུང་འདྲ་མདོ་ཆེན་འབད་རུང་འདྲ་དྲུང་ཆེན་འབད་རུང་འདྲ་ནཱ་ཁྲོམ་དཔོན་འབད་རུང་འདི་ལྟ་བུ་ནང་འབད་ཞུ་དོ་ལགས། ལྷན་ཁག་འབད་རུང་ལྷན་ཁག་དང་ལྷན་ཁག་ལས་ཁུངས་དང་ལས་ཁུངས་གཙུག་སྡེ་དང་གཙུག་སྡེ་བར་ན་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་དང་འབྲེལ་མཐུན་མཉམ་འབྲེལ་དེ་དཀོན་ན་དཀོན་པས་ཟེར་ལགས། གཅིག་གིས་འབདཝ་ད་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་བ་གཅིག་གིས་འབདཝ་ད་ལུ་ཞབས་འདྲེན་བཟུམ་ཅིག་གི་སྦེ་གནས་སྟངས་བྱུང་མི་དང་ད་རེས་ང་བཅས་ཀྱི་ལོ་རྒྱུས་དེ་སྦེ་གོ་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་ད་རེས་ནཱ་གསུམ་བཞུགས་དུས་ཚོད་ནཱ་གསུམ་གྱི་དུས་ཚོད་འཕྲོ་ལགས། ང་ར་གི་དུས་ཚོད་འཕྲོ་ལགས། འབོ་ཚ་ས་སྐད་རྐྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་གྲུབ་འབྲས་ཅིག་མ་ཐོན་པ་ཅིན་འདི་གིས་ཏེ་རང་གི་ཨ་ཞེ་པ་ས་བཟོ་མེན་ན་ཟེར་མི་མང་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཐུགས་བཞེད་གནང་དོ་ལགས། ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་སྦེ་གོ་དོ་ལགས། ད་ཧེ་མ་འདི་ཚུ་གི་ད་དམངས་གཙོའི་རིང་ལུགས་ཨིན་མས་ལགས། ཨིན་ཏེ་ཏེ་ད་རང་གི་བསམ་འཆར་འདི་ཚུ་བཀོད་དགོ་ལགས། ཞུ་ས་ལུ་ཞུ་དགོ། བཅར་ས་བཅར་དགོ། ད་ཟེར་མི་གིས་ཡང་ཟེར་ནི་གི་གནས་སྟངས་ཅིག་འདི་མི་འོང་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ད་གདམ་ཁ་དགོ་པས་པ་ལགས། ལགས། བསམ་འཆར་ཅིག། མ་པ་ད་ང་ར་གི་བསམ་འཆར་འབད་རུང་ཏེ་འདི་དེ་སྦེ་བཀའ་རྒྱ་མི་ཐོན་ཏེ་འབད་རུང་ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཉན་དགོཔ་བཅར་དགོཔ་ཅིག་མི་མཐོང་པས་ཟེར། ཏེ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གཙོ་བོ་ར་ཏེ་གཞུང་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་ཚོགས་བཞུགས་ཡི་ལགས། ད་ལྷན་ཁག་གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཡར་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་སེལ་དགོ་པའི་འགན་ཁུར་འདི་ཏེ་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་ཚོགས་ལུ་ར་ཕོགཔ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་ལྟོ་ལོ་རྒྱུས་འདི་ད་ལྟོ་ཐོན་ཚརཝ་ཅིག་མས་པ་ལགས། ང་བལྟ་བ་ཅིན་ཚ་གྱང་ལང་དགོ་པའི་གནས་སྟངས་མིན་འདུག་ཟེར། གཞུང་ལུ་ཞུ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཁོང་ར་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་ཚོགས་ནང་ལུ་གསུང་གྲོས་ཅིག་གནང་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ལྷན་ཁག་10་ཐམ་འདི་ཏེ་གསུང་གྲོས་སྦུག་ལུ་བཙུགས་ས་འདི་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་ཚོགས་ནང་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་གདམ་ཁ་ཕུལ་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་ལགས། ད་འདི་ནང་ལུ་ཁག་བཞི་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་བཞི་ཆ་ར་ལུ་གོ་སྐབས་གནང་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ། ཏེ་འདི་ག་ཅི་སྦེ་གཉིས་ལུ་མ་བྱིནམ་སྨོ། གཉིས་འབད་ཆོགཔ་སྦེ་ཡོད་པ་ཅིན་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་ག་ར་གིས་གསུངམ་ཨིན་པས། ངན་ལྷད་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ངན་ལྷད་ཐོནམ་མེན་ན་ཟེར་བའི་གི་ལགས། ཚ་གྱང་ལང་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ད་དེ་བཟུམ་གྱི་ཏེ་ངན་ལྷད་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་བཀའ་རྒྱ་གནང་སྟེ་ཐོན་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་ད་ལྟོ་ཏེ་མཇུག་མེན། ཐུབ་ཚོད་ཅིག་ང་བཅས་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་ཚོགས་ཡོད། འདི་ནང་ལུ་གསུང་གྲོས་འདི་སྦུག་ལུ་བཙུགས། ཏེ་ག་ར་གི་བསམ་འཆར་འདི་བཀོད་འབད་བ་ཅིན་སྤྱི་ཏོག་སྦུག་གི་གསུང་གྲོས་འདི་བཅུད་ཅིག་འདི་ནང་ལས་ཐོན་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་ད་ལྟོ་ཚར་གཅིག་ཚ་གྱང་ལངས་ཏེ་ཡར་སོང་ཅི་རུང་ར་ལགས། ཏེ་མཇུག་འདི་ཏེ་འདི་སེལ་ཐབས་ཡོད་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ནཱ་ལས་འགུལ་འཛིན་སྐྱོང་པ་ཁྱེད་མས་ལགས། ཅིག་དེ་སྦེ་ད་ལྟོ་ང་ཞུ་མི་གནས་ཚུལ་དེ་བདེན་པ་སྦེ་ཐོན་ཡར་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ལོ་ལེ་ཤ་ཅིག་ཏེ་གི་སྦེ་ལས་འགུལ་བརྩམས་ཕྱག་ལཱ་གནང་ག་ར་དྲག་སྟེ་འབད་ཚརཝ་ད་ལུ་ཏེ་གྲུབ་འབྲས་འདི་ཏེ་བཞག་ནི་ས་དང་ཧེ་མ་ལོ་2013་14་གི་གནས་སྟངས་ལུ་བཞག་པ་ཅིན་ཏེ་འདི་ཁུངས་མེད་པའི་གི་ཐོན་ཁུངས་མ་དངུལ་གྱི་བཅའ་རུབ་འབད་རུང་འདྲ་ཏེ་རང་གི་མི་སྟོབས་ཀྱིས་ཏེ་ ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་བུང་ལེགས་བཅས་ཏེ་འབད་རུང་འདྲ་ཏེ་ཅིག་ལཱ་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་དེ་མི་སྟོང་པ་འགྱོཝ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ག་དེ་སྦེ་ཚ་གྱང་བཞེས་དོ་ལགས། ད་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ལགས། ད་འཛིན་སྐྱོང་ག་ཅི་ལོ་ལས་འགུལ་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་ར་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་རེས་སྐབས་ཅིག་བྱུང་བྱུང་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་མེན་ལགས། ཏེ་ང་ར་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་འདི་ནང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཚ་གྱང་ཅིག་འདི་ཏེ་སྦོམ་སྦེ་ར་འབག་ཡི་ལགས། ཏེ་སྦོམ་སྦེ་འབག་དགོ་མི་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་རེས་ང་གིས་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ད་ང་བཅས་ཨ་ནི་ལས་འགུལ་འདི་ལགས། ད་རེས་དཔེ་སྟོན་ཨིན་པས་པ་ལགས། ཏེ་དཔེ་འདི་ར་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཏེ་གྲུབ་འབྲས་ཅན་ཅིག་སྦེ་མཐར་འཁྱོལ་ཅན་ཅིག་སྦེ་གྲུབ་མ་ཚུགས་པ་ཅིན་དེ་ལས་ཕར་ད་ཏེ་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གྲོགས་རམ་ཏེ་འབད་ནི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་འབད་འོང་ག་ཟེར་བའི་གི་དོགས་པ་ཅིག་འདི་ལས་བཟའ་སྟེ་ཐོན་འོང་ཡི། ཏེ་གཉིས་པ་ཅིག་ཟེརཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་དམིགས་ཡུལ་འདི་ར་ལགས། ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ལོ་སྦེ་གཅིག་ཏེ་ལུས་མི་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ཞིབ་འཚོལ་ནི་བཟུམ་སྦེ་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་ག་ར་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་བཟོ་ཞིནམ་ད་ཏེ་ད་རེས་ཏེ་ག་རི་གི་ཚོང་སྒྱུར་འཐབ་མི་ཆ་ཁྱབ་ག་ར་འབད་དེ་འབད་རུང་ལགས། དེ་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་སྐྱེ་བཅུག་ནི་གི་དོན་ལས་ལགས། ས་སྣུམ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ག་རི་འདི་ཏེ་མ་ཉོ་འབད་ཞིནམ་ད་ཏེ་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ག་རི་འདི་ནང་ལུ་ག་དེམ་ཅིག་སྤྲོ་བ་སྐྱེ་བཅུག་ནི་གི་དོན་ལས་ང་བཅས་སྲིད་བྱུས་འདི་བརྩམས་སྦེ་ར་ལུས་སོ་ཡི་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནེམ་ཅིག་འབད་འབད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་དང་པ་ཅིག་མི་མང་གི་ཏེ་རེ་འདུན་ལྟར་དུ་ཏེ་འདི་བཟུམ་སྦེ་ད་རེས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སྐབས་སུ་བབ་པ་ཏེ་ཁོ་ར་གླ་འཁོར་འདི་ཚུ་མས། གླ་འཁོར་འདི་ཚུ་གི་ཏེ་རེ་འདུན་བཟུམ་ཅིག་འབད་དེ་འབད་རུང་ཏེ་ཁོང་ལུ་གདམ་འཐུ་དགོཔ་འདི་ར་མས་པ་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ལཱ་ག་ཅི་འབད་དེ་འབད་རུང་འདི་ལུ་ར་དམིགས་གཏད་བསྐྱེད་དེ་ར་ང་བཅས་ལཱ་འབད་དེ་འདུག་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་ཏེ་གདམ་འཐུ་འདི་བཞེས་ཏེ་གདམ་འཐུ་ཕུལ་ཏེ་ཡོད། ཏེ་འདི་ད་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་འདི་ད་ཅི་ནཱ་དྲག་ཤོས་ཀྱིས་ཏེ་གསུང་དོ་བཟུམ་ཨིན་པས། ཏེ་ད་ཐུག་ས་ཅིག་ལུ་ཐུག་སྦེ་ཏེ་བཞུགས་ས་ཅིག་ལུ་བཞུགས་ཞིནམ་ད་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་སེལ་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་རེ་བ་ཏེ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཡོད་ཡོད་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་ནི་ཨིན། ལགས། ད་ཅི་ད་ང་ར་ཕྲང་སྟེ་ར་ཞུ་དགོ་པས། ད་ཅི་ནཱ་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལུ་ག་དེ་སྦེ་མཛད་དོ་ག་ཞུ་ནི་མས། ང་ཁྲོམ་དཔོན་ལུ་ཅིག་ཞུ་དགོ་ནི་མས། ནཱ་ཡང་ཏེ་ཧེ་མ་ཏེ་ཞི་གཡོག་ནང་ལུ་ལོ་མང་ཧེ་ཟེར་ཕྱག་ཞུ། ད་རེས་ཁྲོམ་དཔོན་སྦེ་ད་ལན་ཐེངས་གསུམ་གསུམ་གཉིས་གཉིས་རེ་ཏེ་དེ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་སྦེ་འདུག། ད་དཔེ་ཞུ་རོགས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྲིད་བྱུས་བརྩམ་མི་གིས་བརྩམས་མས་ལགས། ཞབས་ཏོག་ཕུལ་མི་གིས་ཕུལ་མས་ལགས། ད་ལྟོ་ལུ་ཞལ་ལས་ར་གསུངས་ཏེ་མ་བདེ་བ་འབད་ཞིནམ་ན་ངོ་མ་སྦེ་དཔེ་སྟོན་ནིའི་འགན་ཁུར་འདི་ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གཞུང་གི་དབུ་ཁྲིད་ལྷན་རྒྱས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་དྲུང་ཆེན་མདོ་ཆེན་ལས་འགོ་བཟུང་སྟེ་གི་སྦེ་ག་ར་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་འཐུས་མི་འདི་ཚུ་བསྟེན་དགོཔ་ཅིག་མིན་འདུག་ག་ཟེར་དང་པ་དེ་ལགས། ད་དྲ་ལམ་ནང་མི་དེ་བསྟན་ད་པ་ཅིན་ག་ར་གིས་འདི་ནང་ལུ་ད་རྒྱབ་སྐྱོར་རང་བཞིན་གྱིས་མི་འཐོན་ག་ཟེར་ཨ་ནི་ཐུགས་བཞེད་ག་དེ་སྦེ་གནང་དོ་ལགས། ལགས། ད་མ་པ་ད་རུང་ར་ང་བཅས་ར་གསུང་གྲོས་དེ་བཟུམ་བྱུངམ་ད་ལུ་ཏེ་ལ་ལུ་ལུ་ཞལ་ལོག་སྦེ་འགྱོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་ལགས། ཨིན་རུང་ར་མི་སེར་དམངས་ཀྱི་མཐའ་དོན་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་བཞེད་སྒྲུབ་དགོ་པ་ཅིན་ཨ་ནི་འདི་སི་རི་རི་སྦེ་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ར་མཁྱེན་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ལ་ལུ་ཅིག་གཞུང་གཡོགཔ་ཨིན་ཟེར། ལ་ལུ་རྫོང་ཁག་གི་འགོ་ཁྲིདཔ་ཨིན་ཟེར། ད་ལྟོ་ང་བཅས་རའི་གནས་སྟངས་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཁྲོམ་གྱི་འགོ་ཁྲིདཔ་ཨིན་མས། ད་འདི་ནང་ལུ་ཕྱག་ལཱ་འདི་གནངམ་ད་ལུ་ཏེ་ད་བབས་ཚེ་མེད་པར་མཛད་ནི་འདི་ཁག་ཆེ་ལགས། ཐུགས་ཐག་བཅད་དེ་གི་སྦེ་ལཱ་འབད་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་ལགས། ཨའོ་ཨ་ནི་འདི་ང་ཉེན་ཁ་ཆེ། འདི་ང་ག་དེ་སྦེ་བཅད་ནི་ཨིན་ན་ཟེར་མི་གི་ཐབས་ཤེས་སྟོན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་ཚོགས་ཆུང་ལེ་ཤ་བཟོཝ་མས་པ་ལགས། ཀོ་མི་ཊིས། ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་བཙུགས་དགོ་པས། ཏེ་ང་ཐག་མི་བཅད། ཐག་མ་བཅད་པ་ཅིན་ང་ལུ་ཉེན་ཁ་བྱུང་ཟེར་མི་གི་ཚ་གྱང་བསྣམས་ཏེ་གི་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་མཛད་པ་ཅིན་གྲུབ་འབྲས་བྱུང་ཚུགས་པར་ལཱ་ཁག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ད་ག་ར་ཏེ་ང་གིས་ལོག་ཅི་ར་ག་ར་ལུ་ཞུ་ཡི། ང་བཅས་ཀྱི་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཐ་དམ་ཚིག་འདི་དཔང་བཙུགས་ར་བཙུགས་དགོ་ཟེར། ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ང་བཅས་ང་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ག་ར་གཞུང་ལུ་བཀའ་དྲིན་བསམ་ཚུལ་ར་ཡོད་ལགས། ཆུང་ཀུ་ཅིག་ནང་ལས་ཡོན་ཏན་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ག་དེམ་ཅིག་རིན་མེད་སྟོང་པ་སྦེ་གནང་སྟེ་ཡོད་སྨོ་ལགས། ང་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་ག་ར་ལགས། འབྲུག་མི་ག་ར་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་བཟུམ་སྦེ་སྨན་བཅོས་ཀྱི་རིགས་ལས་བལྟ་རུང་ཡང་དེ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་ད་ལྟོ་མཐར་ཐུག་ས་ལུ་ཉེན་ཁ་འབག་སྟེ་གི་སྦེ་ལཱ་འབད་དགོ་པའི་གནས་སྟངས་ནང་ལུ་འདྲོག་ཚིག་བཅད་ནི་གི་མནོ་བསམ་བཏང་ལཱ་འདི་མ་འབད་བར་སྡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བལྟ་བ་ཅིན་གྲུབ་འབྲས་འདི་བྱུང་ཚུགས་པར་ལཱ་ཁག་བཏང་འོང་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་ང་བཅས་ར་ག་ར་འབད་རུང་འདྲ། གཞུང་གཡོགཔ་འབད་རུང་འདྲ། བཙག་འཐུ་ལས་གྲུབ་མི་གི་བློན་པོ་ཨིན་རུང་འདྲ། ཁྲོམ་དཔོན་ཨིན་རུང་འདྲ། རྒཔོ་ཨིན་རུང་འདྲ། ག་ར་གིས་ཉེན་ཁ་འདི་འབག་ཤེསཔ་ད་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་མཛད་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བལྟཝ་ད་ལུ་ལཱ་མང་ཤོས་ཅིག་ཚོགས་ཆུང་ནང་བཙུགས་དགོཔ་ར་མིན་འདུག་ལགས། ག་ར་རང་གིས་འབད་ཚུགས་པའི་ལཱ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་ད་ང་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཞུཝ་ད་ལུ་ཞལ་ལོག་བཟུམ་སྦེ་ཡང་ཉོན་ཨིན་རུང་ར་འདི་ཐད་རི་བ་རི་གི་ང་གིས་བློ་ནང་སྦེ་ཞུཝ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་མཐའ་དམ་ཚིག་ལས་རྒྱུ་འབྲས་འདི་ཐུགས་ཁར་བསྣམས་ཏེ་གི་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་མཛད་ན་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ར་ཨིན། འདི་འབད་ར་འབད་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། དེ་བཟུམ་ར་ཅིག་ནཱ་ལུ་ཡང་ལགས། ད་ནཱ་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་འདྲ། ལས་འགུལ་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ད་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་ཚོགས་འབད་རུང་འདྲ། སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་འཐུས་མི་ཚུ་ལུ་འབད་རུང་ག་དེ་སྦེ་གསོལཝ་བཏབ་དོ་ལགས། ད་དཔེ་ཅིག་སྟོན་གནང་ཟེར་མི་ཅིག་དང་རྒྱབ་སྐྱོར་ཅིག་མཛད་གནང་ཟེར་མི་ཅིག་དང་ལགས། ལགས་སོ། ད་ནཱ་གིས་ཏེ་དྲི་བ་བཀོད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་རེ་འདུན་འབད་དེ་འབད་རུང་ཡང་ལགས། ད་རིས་ཏེ་གཞུང་གི་སྲིད་བྱུས་འདི་བརྩམས་མས་ལགས། ད་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་སྒྲིག་བཀོད་འདི་ཏེ་གོང་འཕེལ་གཏང་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་གོང་འཕེལ་གཏང་དགོ་མི་འདི་ཏེ་གཙོ་བོ་འདི་ར་ང་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་ཨིན་ལགས། ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ར་ཕན་ཐོགས་ནི་མས་པ་ལགས། ཏེ་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་གི་ཏེ་དུས་སྐབས་ཨ་ནེམ་ཅིག་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་འདི་སྔོ་ལྗང་དང་ལྡན་ཏོག་ཏོ་བཞག་དགོ་པ་ཅིན་ས་སྣུམ་གྱི་མར་ཁུ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ཏེ་འདི་ཚུ་ཚོང་འབྲེལ་འདི་ཚུ་ནང་འདྲེན་འདི་ཚུ་མར་ཕབ་རྐྱབ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་གསོ་བ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ནད་རིགས་འདི་ཚུ་ཏེ་མར་འགྱོ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་གོང་འཕེལ་གཏང་དགོ་པའི་གི་ཏེ་དུས་ལུ་ཤར་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིན་རུང་ད་ལྟོ་ང་ད་རིས་ང་ར་གི་འཛིན་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་ཅིག་སྦེ་ང་ར་གིས་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཉམས་མྱོང་ལས་ཅིག་ཏེ་ཞུ་བ་ཅིན་ལགས། ཏེ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འདི་འབད་དགོ་འདི་རྐྱབ་དགོ་ཟེར་ར་ཏེ་དེ་སྦེ་གསུངམ་མས་པ་ལགས། ཨིན་རུང་ཡང་ཏེ་དཔེ་ཅིག་གཞུང་གིས་ཏེ་བཏོན་དགོཔ་འདི་ག་མི་ཆེ་ག་ཟེར་མི་འདི་ལགས། ད་དཔེར་ན་ལུ་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་ལས་སྡེ་ཡོད་ལགས། ད་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་གི་སྐོར་ལས་ཏེ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་འབད་དེ་འབད་རུང་སྲིད་བྱུས་བརྩམ་མི་འབད་དེ་འབད་རུང་དེ་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་གི་ལས་ཁུངས་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ད་བཙོག་རླུང་མར་ཕབ་རྐྱབ་དགོ་པའི་གི་ལས་སྡེ་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་འདི་དང་འདྲཝ་སྦེ་ཏེ་གཞན་དང་གཞན་ལས་ཁུངས་ལེ་ཤ་འདུག་པ་ལགས། ཨ་ནི་ཚུ་གིས་གློག་མེ་ལས་བརྟེན་པའི་གི་ག་རི་འདི་ང་གིས་ཏེ་སྒྲིག་བཀོད་འདི་ཏེ་ལག་ལེན་འཐབ་ས་མ་མཐོང་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། མ་མཇལ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ད་ཕྲང་སྟེ་ར་ཞུ་དགོ་པས། ད་ང་བཅས་ར་གི་པོ་ལི་ཊི་ཤཱན་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ལགས། ཏེ་དེའི་སྒང་ལུ་ད་ཀུན་ལ་གི་ལས་རིམ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་འདི་ཨི་ལེག་ཊིག་ཀར་བཏང་ནི་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་ཁས་ལེན་ཡང་ང་གིས་དེ་སྦེ་མཐོང་ཡི། ཏེ་ཕྲང་སྟེ་ར་ཞུ་དགོ་པས། ད་རེས་བཟུམ་ཅིག་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་འབད་དེ་ཅིག་ཡང་ད་བསམ་བློ་མཐོངམ་མས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ད་བེ་རུ་ཀེ་སི་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ཆེ་བསྟོད་ཀྱི་དཔོན་ཁག་འདི་ཚུ་གིས་འདི་ཚུ་བཏང་ས་མི་མཇལ། ལས་ཁུངས་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་འདི་ཚུ་བཏང་ས་མི་མཐོང་མས་ལགས། ཏེ་འདི་ཚུ་ད་ཕར་བཞག་ལགས། ད་རིས་ང་བཅས་ཏེ་ག་ཅི་ལོ་ད་MOIC་ཁ་ཐུག་ལས་ལགས། ཏེ་བརྒྱུད་རིམ་ལྷན་ཁག་ཁ་ཐུག་ལས་ད་རིས་ཏེ་འདི་གོང་འཕེལ་བཏང་མི་འདི་ང་བཅས་ཨིན་པས་ལགས། དཔེར་ན་ལུ་ད་ང་ར་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁ་ཉན་ཉན་རྫུན་མ་བརྡ་འགྱུར་འགྱུར་ར་ཏེ་མི་ལུ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་འདི་ཉིན་ནུབ་མེད་པར་ཏེ་སེམས་ཀྱི་གཏིང་ལས་ར་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་འདི་ནང་ལུ་ལྐོག་ཅིག་ཏེ་སྦེ་འབད་དོ་ལགས། ཨིན་རུང་ཡང་ང་ར་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཨི་ལེག་ཊིག་ཀར་འདི་ད་ལྟོ་ང་དགོཔ་ཅིག་ར་ཅིག་འདི་མ་བཏགས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་གི་ཏེ་དུས་ཚོད་ནང་ལུ་ལཱ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་གདོང་ལེན་འདི་ཏེ་སྦོམ་སྦེ་ར་མཇལཝ་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཏེ་ཕར་ལུ་མར་ལུ་ཉོ་སེལ་རྐྱབ་པ་ལུ་ཏེ་རང་གིས་འགོ་འདྲེན་ཅིག་འཐབ་སྟེ་གི་སྦེ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དཔེ་ཅིག་སྟོན་པ་ཅིན་འདི་དྲག་ནི་མས་པ་ལགས། ཨིན་རུང་ད་རིས་འདི་ད་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་མི་བཏུབ་འོང་། ཏེ་གོ་ལེ་གོ་ལེ་བཏང་སྟེ་ཏེ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྲིད་བྱུས་འདི་སོར་ཞིནམ་ད་ཏེ་དེ་སྦེ་ར་འབྱུང་འོང་ཟེར། ལགས། ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་ཅི་ནཱ་གླ་འཁོར་ཚོགས་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཅིག་ད་ནཱ་བུ་ཡང་ཏེ་ད་ཅི་ནཱ་གི་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་མི་མང་ལུ་ཞུ་འབདཝ་ད་ལུ་ག་ར་ས་ལངས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ག་ར་འདི་ནང་མ་འོང་ག་ཟེར་སྒུག་སྟེ་གི་སྦེ་ཡོད་ཟེར་སླབ་སྟེ། དེ་གིས་མ་ཚད་པ་ལུ་ད་རུང་ལས་འགུལ་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཧ་ལམ་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་ནང་ལས་ད་བལྟ་སྐོར་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་འདི་ཉམས་མྱོང་ཚུ་བྱིན་ནི་གི་དོན་ལས་དེ་སྦེ་འགྱོ་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཡང་གོ་ཡི། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཏེ་ནཱ་གིས་ཉམས་མྱོང་ཚུ་ཐོབ་ཅི་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། དང་པ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ད་ང་བཅས་ལས་འགུལ་ལུ་བཀའ་དྲིན་བསམ་དགོ་པས་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ལས་འགུལ་ཅིག་ཏེ་མེད་པ་ཅིན་ཏེ་ང་གནམ་གྲུ་ནང་ན་ལུ་འཕུར་ནི་གི་ གོ་སྐབས་མ་ཐོབ་འོང་ཟེར་ལགས། ང་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ཏེ་གོ་སྐབས་ཅིག་ཐོབ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་དང་རོགས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ས་དང་གནམ་གྱི་ཁྱད་པར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ག་དེ་སྦེ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཁོང་གིས་ཕར་རོགས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འདི་མང་ཤོས་ད་ད་ལྟོ་ཏེ་གློག་ཤུགས་ཀྱིས་ ཏེ་སྣུམ་འཁོར་འདི་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་འབད་བ་ཅིན་མི་གཅིག་གིས་གཅིག་དཀྲོགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་ལྟོ་དེ་སྦེ་ཏེ་འབྱུང་མ་ཚུགས་མི་ཅིག་འདི་མེན་ན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། གཅིག་ད་ད་ཅི་ནཱ་ལས་འགུལ་གྱི་ཏེ་འགོ་དཔོན་གྱིས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ད་འདི་ཁོང་དང་གཞུང་གིས་སྦེ་ར་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཅིག་མེད་པར་སྦེ་ལུས་སོཔ་མེན་ན་ཟེར་བའི་གི་དོགས་པ་ཅིག་ཡང་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་ལུ་འདི་འབད་དགོ་བཅའ་དགོ་ཟེར་མི་འདི་ག་ར་གིས་གསུངམ་མས་པ་ལགས། ད་ཅི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ད་འབདན་ད་ཊེག་སི་འདི་གློག་ཤུགས་ཀྱིས་ད་སྣུམ་འཁོར་ར་བཏང་དགོཔ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ལུ་ད་འདི་འབད་དགོཔ་སྦེ་ར་ཏེ་དེ་སྦེ་ར་གསུངམ་མས་ལགས། གཅིག་གི་ཧོང་ལས་འདི་ད་ཐོབ་ནི་མས་ཟེར་འདི་འབདཝ་ད་ལུ་སྟབས་བདེ་ནི་མས་ཟེར་ར་གཅིག་གི་ཧོང་ལས་འདི་མི་བཏུབ་མི་བཏུབ་མི་བཏུབ་ཟེར་སྒང་ལས་ཨ་ནི་གིས་ང་བཅས་ཨ་ཙི་ཙི་བར་ཆད་འབྱུངམ་མེན་ན་ཟེར་དེ་སྦེ་མནོཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་ག་ར་གིས་མཁྱེན་སོང་། ད་ཨ་ནི་འདི་ད་ལས་འགུལ་འདི་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཕན་པའི་གི་ཨིན་པས། གཅིག་ང་བཅས་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཏེ་དགོངས་བཞེད་སྒྲུབ་ནི་གི་ཐབས་ཤེས་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འདི་ག་ར་གིས་ད་ལག་ལེན་འཐབ་མི་འབད་རུང་འདྲ་བརྩམ་མི་འབད་རུང་འདྲ་ཡར་ལས་ལྟ་རྟོག་འབད་མི་འབད་རུང་འདྲ་ག་ར་གཅིག་མཐུན་སྦེ་ཏེ་འབད་ཐོན་པ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་ལས་འགུལ་འདི་ཏེ་ད་རམ་འགྱོ་ནི་གི་དཔེ་འདི་མ་པ་ལས་ར་མི་སྲིད་ནི་མས་ཟེར་ ཏེ་ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་དེ་སྦེ་ར་ཚོར་ལགས། གཅིག་ད་གླ་འཁོར་གྱི་ཧོང་ལས་འབད་རུང་གླ་འཁོར་བཏང་མི་སྦྱིན་བདག་གི་ཧོང་ལས་འབད་དེ་འབད་རུང་ཁོང་མི་དགོ་ཟེར་ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ག་གིས་ཡང་མ་གསུངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཨིན་རུང་ཧེ་མ་སྤུས་ཚད་དང་ལྡནམ་སྦེ་མེད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཁོ་ཚ་གྱང་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ་མ་པ་ལས་ང་བཅས་མི་བཏང་ཟེར་མི་འདི་གླ་འཁོར་ལས་ད་ལྟོ་ཏེ་ད་ཞུ་ཞུ་ཡང་མིན་འདུག། ཁོང་དེ་སྦེ་སེམས་ཁར་མནོ་མནོ་ཡང་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཨིན་རུང་ད་ད་ལས་ཕར་སྤྲོ་བ་ཅིག་སྐྱེས་ད་ག་ར་ད་སང་ལངས་ཏེ་སྦེ་འོངམ་ད་ལུ་ད་རུང་ད་ཉམས་མྱོང་ལེ་ཤ་ནང་ན་ལས་ཐོན་པས་ཟེར་ད་ཕར་ད་གླ་འཁོར་བཏང་མི་སྦྱིན་བདག་འདི་ཚུ་གི་རྣམ་ཅོ་ཁར་གོ་བ་ཅིན་ད་རུང་འདི་གིས་བར་ཆད་ཅིག་མི་རྐྱབ་ག་ཟེར་ཏེ་ང་ར་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཚ་གྱང་དེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཏེ་ལགས། དེ་སྦེ་ཞུ་ནི་ཨིན། ལགས་སོ། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་མ་པ་འདི་དུས་ཚོད་མེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་མ་པ་གནད་དོན་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དངོས་མཐོང་འབད་རུང་འདྲ་ཏེ་གྲོས་བསྡུར་ལས་རིམ་ཚུ་འབད་རུང་ད་རེས་མཇུག་བསྡུ་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་བའི་གི་གནད་དོན་ཅིག་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་དུས་མཐུན་འབད་དེ་གི་སྦེ་ར་ཏེ་ལས་རིམ་ཚུ་ཏེ་མི་མང་ལུ་ཕུལ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ག་ར་གི་ནང་ལས་ནཱ་འབྱོན་མི་ག་ར་གིས་ཞུ་གནང་དོ་ལགས། དང་པ་ང་བཅས་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་བཞེད། གཉིས་པ་འབདཝ་ད་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ད་ལོགས་ཅིག་ཁ་ལས་ཐུགས་བཞེད་གནང་དོ་ལགས། ཟད་འགྲོ་མང་ཧེང་ཟེར་ཅིག་ཕར་བཏངམ་མས་ཟེར། ད་ཟད་འགྲོ་མང་ཧེང་ཟེར་ཅིག་གཅིག་ལུ་བཏངམ་ད་ལུ་ལོག་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཁེ་ཕན་ག་དེ་སྦེ་འབྱུང་དོ་ག་རང་གི་མཐའ་འཁོར་གནས་སྟངས་ཙོག་ལུ་མར་ཕབ་འབད་དེ་གི་སྦེ་རང་གི་གཟུགས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་ཏེ་གསོ་བའི་གི་ནང་ལུ་ཟད་འགྲོ་མར་ཕབ་འབདཝ་ད་ལུ་ ག་ར་ཁེ་ཕན་གཅིག་སྒྲིལ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་རོགས་ཀྱིས་དེ་སྦེ་ལས་རིམ་བརྩམས་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་གྲུབ་འབྲས་ཅན་ཅིག་འབྱུང་ནི་གི་རེ་བ་ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་བསྐྱེད་དོ། དེ་མེན་ཏེ་ད་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ད་ལོ་རྒྱུས་ཚུ་གོ་སྦེ་ཏེ་ད་རུང་ར་ཏེ་ད་ངེ་ས་གི་ཞག་སྦེ་ལུས་ཏེ་གི་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ག་ར་གི་ཐག་ཆོད། ད་ཅི་ད་གླ་འཁོར་ཚོགས་པའི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་ལྟ་མ་དེ་སྦོམ་འགྱོ་ནི་ཨིནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་འདྲ་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་གི་ལྷན་ཁག་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་དེ་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཐུགས་བཞེད་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ནཱ་ཁྲོམ་དཔོན་གྱིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཐ་དམ་ཚིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་དཔང་དུ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནངམ་ད་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གྲུབ་འབྲས་འདི་ཐད་ན་ཐོན་སྲིད་ཟེར་ཞུ་གནང་སྟེ། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ལས་འགུལ་འཛིན་སྐྱོང་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་སེམས་ཤུགས་བསྐྱེད་དེ་གི་སྦེ་བརྩོན་འགྲུས་བསྐྱེད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཉིན་ནུབ་མེད་པར་ལཱ་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཚ་གྱང་དོ་ཏེ་འདི་གྲུབ་འབྲས་ཐད་ན་ཐོན་འོང་ཟེར་མི་འདི་ཐོན་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གཞུང་ལས་གནང་དོ་འོང་ནི་མས། དེ་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་བའི་གི་རེ་བ་དང་ཏེ་གླ་འཁོར་ཚོགས་པ་ཚུ་ཡང་ཏེ་དྲན་འཇོག་ར་ཏེ་དེ་ཚུ་གློག་ཤུགས་ལས་བརྟེན་པའི་གི་སྣུམ་འཁོར་བདའ་སྟེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་རའི་འགྲུལ་པ་ཚུ་ཡང་ཏེ་དགའ་དགའ་སྐྱིད་སྐྱིད་ཀྱི་ཐོག་ལས་འགྱོ་ཚུགས་པའི་གི་རེ་བ། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཙོག་ལུ་མར་ཕབ་འབད་དེ་གི་སྦེ་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་ཀྱི་དམིགས་དོན་འགྲུབ་ཚུགས་པའི་གི་རེ་བ་འདི་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་བསྐྱེད་དོ། ད་ལོག་སྟེ་ར་ལས་རིམ་འདི་དུས་མཐུན་འབད་དེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕུལ་འོང་། ད་རེས་ཅིག་རྣམ་པ་ཚུ་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་གེ་ལགས། འདི་གུ་ཐུག་སྟེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ར་ད་ ད་ལས་ཏེ་ཆོས་ཚན་ཁྱད་ཆོས་དེ་ལུ་དཔེ་མང་ལུ་ལ་འབྱོན་གི་སྦེ་ཞུ་ནི་ལགས། ཨེབ་ཚུ་ཚུ་འདི་ཕར་བཞུགས་ས་ཁར་ར་ཨེབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་